สามัคคี และร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานในพิธีทำบุญ 1 ทศวรรษ 10 ปี ที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตน์ บ้านสบเติ๋น ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกา 30 นาที บุญใหญ่ 10 ปี มีครั้งเดียว ท่านสามารถร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพโรงทาน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาประตูชัย ชื่อบัญชี ที่พักสงฆ์ธรรมาภิวัตน์ เลขบัญชี 536 075 5318 อดีตจะหมดจด อนาคตจะสดใส ต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนาะ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย อันเป๋นกิลานุปัฏฐาก สันนิบาตต้านเฮา ต๋อนบ่ายมาก็มาฟังรายก๋าน รายก๋านนี้เปิ้นใส่จื้อว่ารายก๋านสาระธรรมยามบ่ายเนาะ ซึ่งดำเนินรายก๋านบริหารเวลาโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกับป้อออกศรัทธา 2 วัน วันจันทร์วันก๋านเนาะศรัทธา วันนี้ก็มาปบกั๋น ก็วันนี้ตรงกับ วันนี้เป๋นวันก๋านตี้ 2 แล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ของเดือนสิงหาคมเนาะ เดือนแห่งสัปดาห์วันแม่เนาะ เดือนนี้เป๋นเดือนสำคัญ เป๋นวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาเนี่ยกั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้จริงวันใดก็คือเป๋นวันแม่ตึงหมดนะ ถ้าว่าเฮาฮักป้อฮักแม่ วันใดก็เป๋นวันป้อวันแม่ เวลาเฮาเจ็บเป๋นยินอุ่นก็ โอ้ กึ๊ดเถิงป้อเถิงแม่เนาะ ก่อนตี้จะเล่าอู้สู่กั๋นฟัง ก่อนเดี๋ยวก็กล่าวไปตังสถานีวิทยุกั๋นเนาะ ศรัทธาตังหลาย ตี้วิทยุตี้ในเครือข่ายเนาะ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายก๋านธรรมะ ช่วงเวลา 15 เถิง 17 นาฬิกา ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ตำบลข่วงเปา จอมตองนี่นะ สายใต้โซนใต้ก็ฟังกั๋นไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ จังหวัดเจียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ สามอำเภอก็ฟังกั๋นไป ฝาง แม่อาย ไชยปราการ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมเนาะ วัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตองนะ ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณนำเอารายก๋านนี้สู่ปี้น้องศรัทธาเถิงจ้องเถิงบ้านเนาะ ทุกวัน ทุกวันตั้งแต่บ่าย 3 มาเนาะ ก็นับตั้งแต่วันจันทร์วันก๋านก็เป๋นภาระหน้าตี้ของตุ๊ลุง นะ ตุ๊ลุงยอง วันพุธนี้เป๋นวันปุ๊ดก็อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ในรายก๋านสนทนาธรรมกับเมตตาธรรมอาจ๋ารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีนะ วันพฤหัสเนี่ย วันผัดนี่ก็ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญนะ แล้วก็วันศุกร์ก็อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเด้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เมื่อมาปะมาปบกั๋นแล้ว ศรัทธาญาติโยม วันนี้ตะเจ๊านี้ ปุตโธ ปรากฏว่าฝนกระหน่ำเด้อ โอ้ ช่วงมอกเตี้ยงป๋ายบ่ายโมงนี่ก็แหละเนาะ เตี้ยงป๋ายน่ะ ตกหนักด้วยเนอะ น้ำไหลลงดอยอ่ะ ปุตโธ ว่านี่ เสียดายแฮง ตุ๊ลุงก็กั้นเอาน้ำหดดอก ฮู้ว่ามันจะตกอี้นี่บ่หดอ่ะเนาะ เนี่ย ไผไปฮู้อนาคตตังหน้า ตกหนักตกหลาย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ตกมาก็เนี่ยจุ่มเย็นเนาะ บ้านป้อออกศรัทธาจังหวัดตกกั๋นเนาะ โอ้ กันมันอี้สักจั่วโมง 2 จั่วโมงเนี่ย ปุ้นน้ำปิงออกฝั่งเนอะ มันตกมาตกฝนร้อนๆ เนอะ มีลม มีฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องกำเดียวก็กระลึงกำเดียวนะ อันนี้ก็แน่นอกแน่นใจ๋อ่ะเนาะ บ้านป้อออกศรัทธา ก็ถ้าจะตกเบิกกั๋นเนี่ยจ๊ะ บ่าเดี่ยวนี้มีเด้อ แดดแสแหละ เดี๋ยวนี้แดดฮะ โอ้ ฝนตก แล้วก็แดดออกเนาะ ต่อไปศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอาคติธรรม คติธรรมของแม่จั๋นเรือนใสเนี่ยนี่นะ ก็เดี๋ยวจะเล่านิทานแหมเนาะ ก็เดี๋ยวเอาคติธรรมก่อน นะ แล้วจะมีนิทานอันนี้มาตังชาดกนะ พระโมคคัลลาน์ พระสารีบุตรเขาเนี่ยจะได้เล่า บางคนก็ได้ฟังแล้วเนาะ ฟังคติธรรมก่อน ศรัทธาญาติโยมตังหลายเด้อ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อนี้ไปก็มาเข้ารายก๋านเฮาเด้อ เวลาตุ๊ลุงมันตึงหนักลอ เนาะ ก็มาเข้ารายก๋าน ก็จะน้อมนำเอาเกร็ดธรรมนะ เป๋นคติธรรม คติธรรมของแม่จั๋นเรือนใส เข้าท่าเหมือนกั๋นเนอะ อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยมลองฟังผ่อเนอะ มันเป๋นจะใดก็ลองฟังผ่อ คติธรรมนำชีวิต คนเฮาเนี่ยเปิ้นว่า จะมีข้อคิดดีๆ มีอยู่ 10 ข้อด้วยกั๋นเนอะ นะ ข้อที่ 1 เมื่อวาน วานนี่นะ วานนี่บ่สามารถกลับมาแก้ไขหยังได้แล้วนะ จึงมีวันพรุ่งนี้ พรุ่งก็ยังอนาคตะ ยังมาบ่เถิงเตื้อ เอาปัจจุบันไว้ก่อน เนี่ย เอาวันนี้ไว้ก่อน หื้อเฮาได้ทำสิ่งดีๆ ต่อไปนะ อ้าว อันนี้ข้อ 1 นะ ข้อที่ 2 เหรอ ข้อที่ 2 บอกว่าคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยหื้อเฮาผ่านทุกปัญหาได้ก็คือตัวเฮาเอง นี่เนาะ ศรัทธา เฮาผูกเฮาต้องแก้ เฮาผูกเฮามัดเฮาต้องแก้ อี้นะเนาะ ข้อ ที่ 3 ญาติโยมตังหลาย เรื่องวุ่นวายบนโลกนี่มีสองอย่างคือหยัง ความหลงฮัก แล้วก็ความหลงเกลียด นี่ ความหลงฮักก็อย่างว่า อันนี้ตุ๊ลุงฮักสามเส้านะ ข้อที่ 4 โยม มีหลายเนอะ มี 10 ข้อนะฮะ ความสบายใจ บ่ได้เกิดจากทำทุกสิ่งทุกอย่างดั่งใจ แต่เกิดจากใจเนอะ ตี้ยอมรับว่าบ่มีหยังนะ บ่มีหยังตี้จะได้ดั่งใจเฮาไปทั้งหมดนะ คนเฮา ศรัทธาญาติโยม อันตี้มีขาดมีเกิน มันจะสมคะเนมันบ่มีนะ มันจะดั่งใจเฮาอี้นะ เอ้า เฮาอันได้ลูกมาก็ยังบ่ดั่งใจอ่ะเนาะ ข้อที่ 5 ต่างคนต่างความคิด เรียกว่านานาจิตตัง ต่างจิตต่างใจ อย่าดูถูกความคิดของคนอื่นเด้อ อย่าดูถูกความคิดต่าง เพราะว่าบางทีเปิ้นจะคิดดีเลิศกว่าเฮาอี้นะ ข้อที่ 6 อ่านหนังสือออก สำคัญ อ่านเหตุการณ์ออก สำคัญกว่า อ่านคนอื่นออก สำคัญยิ่ง อ่านตนเองออกด้วย สำคัญที่สุด อ่านตัวเองนี่นะ ขอหื้อฮู้ใจ๋ตั๋วเองเน่อ มั่นใจ๋ในตั๋วเองเนี่ยนะเนาะ ข้อตี้ 7 นี่ ข้อคิดดีๆ ของแม่จั๋นเรือนใสนี่ เข้าท่าดีเน่อ ถ้ากึ๊ดได้ หื้อจ้วยกึ๊ด ถ้ากึ๊ดบ่ได้ หื้อจ้วยทำ นี่ ถ้าทำก็บ่ได้ หื้อจ้วยร่วมมือ ถ้าร่วมมือบ่ได้ ก็หื้อกำลังใจ๋ว่า หื้อกำลังใจ๋บ่ได้ ก็หื้อสงบนิ่งไง ดักอยู่หั่น บ่ต้องปาก เออเนาะ ก็จะหื้อก็แล้วนี่เนาะ หื้อดัก หื้อเงียบไว้หั่นน่ะ เงียบนะครับ พระครูโอนเปิ้นว่านะ ข้อที่ 8 นะ ข้อที่ 8 เปิ้นว่า ละได้ ใจ๋ก็สะอาด วางได้ ใจ๋ก็โล่ง ปลงได้ ใจ๋ก็เย็น อภัยได้ ใจ๋สงบแน่นอน กะเนี่ยนะ ศรัทธา เฮาแบกก็หนัก ถ้าวางก็เบานะ ศรัทธาเด้อ กับลูกกับหลานเนี่ย เอ้ย มันเยียะบ่ดั่งใจ๋เฮา เฮาเลี้ยงกะก๋าย แต่ใจ๋เฮาเลี้ยงมันบ่ได้เน่อ ปลงวางนะลงเด้อ หยังถ้าเกิดมา หื้อมันเกิด ข้อที่ 9 เงาจันทร์ นี่ เงาจันทร์เกิดจากความนิ่งของน้ำ ถ้าน้ำบ่นิ่งนะ ถ้าน้ำบ่นิ่มนะ มันเฟิ่นอ่ะ เปิ้นเลยฮู้จักอ่ะ น้ำเฟิ่นอ่ะลุง น้ำเฟิ่นขยะ ขยะ น้ำก่อนนั้น เอกอะ น้ำมันเฟิ่นนะ ถ้าว่าเงาจันทร์เกิดจากความนิ่งของน้ำฉันใด ปัญญาเกิดจากความนิ่งของใจ๋ฉันนั้น นี่ เฮาอยู่นิ่มๆ อาจ๋ารย์เปิ้นว่าหื้อเมื่อคืนเนี่ยนะ เฮ้อ มันใจ๋กะ ตี้ลิงนั่นน่ะ ลิงนี่ มันดิ้น ลิงก็เหมือนใจ๋เฮาเนี่ยนะ ลิงมันหลงตางวะ ลิงมันหลงตาง แล้วไปถามพระฤๅษี พระฤๅษีก็ อ้ำเปียะ มานั่ง สงบ มานั่งสงบ มานั่งภาวนากันน่ะ ลิงก็มานั่งภาวนา กึ๊ดใจ๋ได้ ปลงภาวนาแล้วขึ้นเก๊าไม้อ่ะ ผ่อหนตาง โอ้ ปู๊นน่ะ ดอยน้อย เมื่อก่อนเนาะ หลงป่าเนี่ย ขึ้นผ่อเก๊าไม้ ผ่อดอยน้อยเนาะ แม่นน่ะ เฮือนเฮาไม่ได้บุญอ่ะ แล้วก็เลยแตกปัญญาเน่อ แน่ นิ่งและสงบนั้น เอาข้อที่ 10 ไปเลย ข้อที่ 10 บ่ใจ้ความตุ๊กข์ตี้ทำหื้อเฮากึ๊ดหนัก แต่เป๋นเพราะเฮากึ๊ดมากกึ๊ดหนักล้ำไป ทำหื้อเกิดความตุ๊กข์ นี่ ไปกึ๊ดมาเน่ ลุงเอ๋ย จะมาเตอะ มันต้องกึ๊ดอ่ะ เฮากึ๊ดไปก็บ่อั้นน่ะ มันเริ่มดีหยังขึ้นมา หยังถ้าเกิดก็ปล่อยมันเกิดเตอะ ถ้าโง่เกิดก็เอาหกไปย่ำไว้ก็แล้วเรื่องอ่ะ จบข่าว ข้อตี้ 11 ฮู้จักหื้อ ฮู้จักรับ ฮู้จักปรับ ฮู้จักอภัย นี่ ฮู้จักแบ่ง แล้วก็ฮู้จักแข็ง ฮู้จักคลาย ฮู้จัก เบาสบาย แล้วก็จะมีความสุข นี่ ศรัทธาเน่อ เนี่ย เพราะว่าฮู้จักหื้อ เฮาเอาหยังหื้อเปิ้นพ่อง เนี่ย เฮาหื้อตาเน่อ ตึงวันเนี่ย เฮาหื้อ เฮาเอาหยังหื้อเปิ้นพ่อง เนี่ย แล้วเฮาฮับหยังพ่อง เนี่ย เปิ้นเอาหื้อเฮาก็ฮับ เนี่ย แล้วเฮาปรับจิตปรับใจ๋เฮา แล้วเฮา เฮาฮู้จักหื้ออภัย อภัยนี่ โธ่ การให้อภัยใดนะ อภัยทานไงเนาะ โอ้โธ่ อันนี้มันใจ๋สูงอ่ะ ฮู้จักแบ่งปัน ฮู้จักคลายนะ เบาสบายชีวิต ข้อตี้ 12 ไปเลยนะ หาตี้สงบ 100 ตี้ก็ยังบ่เต้าสงบตี้ใจ๋ตนเน่อ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย โอ้ ขอบคุณป้อบุญธรรมเน่อ ป้อบุญธรรม ใจกาศ ตื่นขึ้นมาแล้วเน่อ นะ ฟังเพลงมนต์ นี่ ก่ำลังฟังตุ๊ลุงอยู่ นะ ป้อบุญธรรม ใจกาศ หมู่เปิง หาตี้สงบ 100 ตี้ก็ยังบ่เต้าสงบตี้ใจ๋ตน นะ แล้วก็ฮู้จักคน 100 คน บ่ดีเต้าฮู้จักตนเพียงคนเดียว ฮู้จักตั๋วเก่าอะลุง ฮู้จักตั๋วเก่าอะลุงโอน ฮู้จักตั๋วเก่า เพราะนั้นมันเมาเหล้าแล้ว มันเมาเหล้าแล้วมันนอนเฮกองกองอ่ะ เขาไปห้องก็ลืมลุกตื่น เปิ้นเอามีดมาขูดหัว ผมหัวมีสักเส้น สะดุ้งตื่นมา ปุดโธ่ หยังนี่ ผมหัวก็มี เกาหัวต้องปีน ปุดโธ่ ไอ้นี่มันใจ้ฮาแล้วนี่ มันใจ้เฮา มันใจ้ฮาเนี่ยนะ แล้วมันปีนไหน มันมีไหนเนี่ย ไอ้ แล้วมาผ่อนะ อันนี้มันใจ้ฮาว่ะ ตัวเปิ้นหุยกันส่องๆ เนี่ยฮะ ว่ามันใจ้ฮา มันใจ้ฮา ข้อตี้ 13 นะลุงนะ เมื่อมีจงฮู้จักหื้อ เมื่อได้จงฮู้จักปอ เนี่ย เมื่อมีก็หื้อเปิ้นพ่อง เวลาเฮาได้ก็ฮู้จักปอ เมื่อขอก็ฮู้จักคุณ โอ้ เฮาเคยขอเปิ้น เวลาเฮามีเฮาก็เอาไปปันเปิ้น คนเฮาเกิดมาถึงเวลาก็ต้องจากกันไป นี่ คันเปิ้นก็เฮาอะ จากกันไปก่อน ไผก็ตึง ถึงคราวมันก็ไปกันหมด อะ ศรัทธา สรีระร่างกายของเฮาเนี่ย เฮายืมของพญามัจจุราชมาเนี่ย ทำสัญญาเนาะ จะมาอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้กี่ปี เนี่ย สัญญาเนี่ยมันสัญญาที่แน่นอน ถ้าหมดอันเวลา หมดสัญญาน่ะ มันเอาไปเลยอะ เอาคืนหมดอะ ส่งร่างคืนหมดอะ นะ มันจะมองสัญญา ธ. ก.ส. นะ ธ.ก.ส. ปีนี้ขอใจ้ดอกให้เกินเน่อ เนี่ย มันยืดหยุ่นกันได้ดู สัญญามัจจุราชเนี่ย มีเงิน 100 ล้าน 1,000 ล้าน จะมาซื้อยื้ออายุไว้มันได้เนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ ใจอ่อนได้ อ้าว 14 สิ่งตี้ย้อนบ่ได้คือเวลา สิ่งนี้ หนีบ่ได้ สิ่งที่หนีบ่ได้ก็คือความตาย นี่ มาแต่หั้น สิ่งที่หนีบ่ได้ก็คือความตาย สิ่งที่ซื้อบ่ได้ก็คือสุขภาพ นี่ สุขภาพ แล้วก็ชีวิต สิ่งที่มองบ่หันคือใจคน รู้หน้าไม่รู้ใจ เนี่ย สิ่งที่ต้องอดทนก็คือ ใจตนเองนี่เอง เนี่ย ขันตินะลุงเน่อ ขันติ ขันติแต่กันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาเนี่ยเฮาซื้อบ่ได้นะ ดู เจ้าตุ๊ลุกมา ลุกมาตั้งแต่ตี 1 เดี๋ยวนี้ตี 3 ครึ่งปลายแล้วดู ยังก่อนเนอะ เวลาหยุดก่อนเนอะ นาฬิกามันหมุนไปติ๊กๆ อะเนาะ แล้วก็เฮาหนีบ่ป๊นก็คือความตาย คนเฮาเดี๋ยวนี้มันตายตึงวัน ตึงวัน มันตายตึงวัน แต่เกิดนี่จะหน่อยเหลือตาย บ่าเดี๋ยวนี้ อาจารย์พระครูเปิ้นว่า ยุคบ่าเดี๋ยวนี้เป๋นยุคของสูงวัยดอกเนาะ ยุคของคนเฒ่านะ คนเกิดคนหนุ่มมันบ่ค่อยมีอะ ลุงเอ้ย คนยังบ่เกิดกัน ก็มันบ่เกิดอะ แต่ว่าคนตายนี่นักนะ ศรัทธา แล้วบ่าเดี๋ยวนี้มันจะสู่ยุคของคนที่สูงอายุ อย่างตุ๊ลุงนี่ก็เฒ่าอะ เฒ่าเต๊อะกะฮะเนาะ หนุ่มอยู่นี่ โอ้ ก็ได้เป๋น สว. แล้วกะตุ๊ ได้เบ้เล้งแล้วกะ อันจะเบ้ยังชีพ อ่ะ ก็เอาข้อ 15 ไปเลย เดี๋ยวดำจบ ได้เตียรธรรมอยู่นี่ ข้อที่ 15 ไฟบ่ได้ฮ้อน ถ้าเฮาบ่เอาโตเฮาเข้าไปใก้ไฟ ตุ๊กข์ใดๆ ก็บ่ทำหื้อเฮาหนัก ถ้าว่าเฮาฮู้จัก แล้วเฮาบ่เอาใจใส่ไปแบก นี่ บ่เอาใจเข้าไปแบก เฮาแบกก็หนักอะ ศรัทธาเนาะ ไฟมันฮ้อนนะ แล้วเฮาบ่ต้องไปใก้มัน มันฮ้อน ข้อที่ 16 กำลังใจอาจหาได้จากคนรอบข้าง แต่ความเข้มแข็งเฮาต้องสร้างขึ้นมาเอง เนี่ย ออกกำลังพ่องเน่อลุงเน่อ ออกกำลังพ่อง ว่ากินแล้วก็นอน แต่ปิ้นง่อยนะ ข้อที่ 17 บางครั้งกำลังใจนอกจากจะมีไว้หื้อไผๆ ก็ต้องเก็บไว้หื้อตัวเองตวย นะ กำลังใจนะลุงนา ข้อที่ 18 เมื่อตัดสินใจแล้วก็จะเดินไปข้างหน้า ก็อย่าหวั่นไหว กับปัญหาที่จะต้องพบเจอ มันจะมีหมดอะ ปัญหานะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย ปัญหานี่มันจะมีหมดอะ ข้อที่ 19 คนมีปัญญาจะผ่อหันโอกาสในทุกๆ ปัญหา แต่คนขาดปัญญาจะมองหันปัญหา ในทุกๆ โอกาส นี่ โอ้ เดี๋ยวก่อนเนอะ ไปฟังโทรมาเตือนเนอะ ตุ๊ลุงอ่านได้หลายอะ เอาข้อที่ 20 นะ มันมี 21 ข้อนะ ของแม่จันเรือนใส ทุกครั้งที่เฮาบ่เข้าใจกัน บ่ผิดที่จะโกรธ แต่ผิดที่ว่า โอ้ ขอโทษเนอะ อัน สมมุติว่าเป๋นผัวเป๋นเมียก็ได้ เอ้า วันนั้นเปิ้นก็ไข้หนักไปหน่อยเนอะ มันไห้ไออือมาเนี่ย ก็อันระงับยับยั้งใจบ่ได้นะ อันนั้นมันใจ้อ้ายนะ วันนั้นมันเป๋นไผบ่ฮู้นะ มันใจ้เปิ้นใดนะ อันนั้นน่ะ ขอโทษนะ คำว่าขอโทษนี่นะ มันถึง ผ่อนคลายเลยนะ ศรัทธา หื้อฮู้จักขอโทษใส่กันเนอะ นะ แต่ไปอัน เปิ้นเรียกว่าหยังก่อ แต่ไปอันมานะถือโต ถ้าอยู่ด้วยกันได้ขอโทษ ข้อสุดท้ายไปเลย ข้อที่ 21 จงเป๋นคนดี คนเก่ง แล้วก็มีความสุข แค่นี้ก็เป๋นคนโดยสมบูรณ์แล้ว จบ ศรัทธาญาติโยม เอาแล้ว อันนี้ปิ้นข้อคิดเนอะลุงเนอะ ข้อคิดของแม่จันเรือนใส เอามาทบทวนเนอะ ปิ้นเสียงอัน เสียงตัวจุ๋ย มีพระหลวงอ้วนหรือเปล่า อันนี้เสียงสดละศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะมาเล่า เกี่ยวกับชาดกนิทานธรรมเนอะ อันนี้นะ มาในธรรม บ่ให้เสียเวลา ยาวอยู่เหมือนกันเนอะ นะ เรื่องสัญชัย ถือเป็นหัวหน้านักบวชนอกศาสนาเนาะ ซึ่งเป็นที่มาที่ไปของพระโมคคัลลานะ แล้วก็พระสารีบุตรนะ ปิ้นจะใดลองฟังผ่อเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ เปิ้นว่าเรื่องนี้มีมาว่า มีปริพาชก ปริพาชกนี่ก็คือคนเปิ้นอยู่บวชนอกศาสนาเนาะ มีปริพาชกนั่นก็คือนักบวชนอกศาสนาคนหนึ่งเนาะ ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่เนาะ อาจารย์ใหญ่มีลูกศิษย์ 500 คนนะ ดูซะ อยู่ในแคว้นกรุงราชคฤห์นะ คราวนั้นก็มีพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ ก็มีบริวารตึงหมดนะก็ 500 เปิ้นไปบวชอยู่กับอาจารย์สัญชัยนะ เฮียนจบความฮู้ของอาจารย์หมดแล้ว อาจารย์จุบมีหยังจะสอนแล้วนี่นะ เปิ้นก็มาหันว่าบ่มีสาระประโยชน์อันใดเนอะ มันเป็นตางป๊นทุกข์ บ่ทำหื้อป๊นทุกข์จากโลกนี้ไปได้ จึงปากันเที่ยวหาอาจารย์วิเศษ อาจารย์วิเศษตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ไป แล้วก็กลับมาพักอยู่กับอาจารย์อยู่ นะ อยู่มาหั้นวันหนึ่งเนอะ พระสารีบุตรจึงได้ไปปะกับพระอัสสชิเถระเจ้านะ องค์อรหันตา ได้ฟังธรรมของท่าน ว่าสิ่งทั้งปวงย่อมมีเหตุแล้วก็มีผลทั้งนั้นนะ มีอันนี้ต้องมีอันนั้นเนี่ยกะเนาะ เปิ้นเทียบ แล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระโส ดาบันว่าหั้น จึงนำธรรมนั้นไปแสดงให้กับพระโมคคัลลานฟัง พระโมคคัลลานได้ฟังก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเหมือนกันว่านะ จึงชวนกันไปลาอาจารย์สัญชัย ซึ่งเป็นอันป้อครูเก่า เพื่อจะได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็อ้อนวอนขอหื้ออันอาจารย์ไปตวย อาจารย์ไปด้วยกัน อาจารย์ ไปด้วยกันน่ะ แต่อาจารย์บ่ยอมไปน่ะ ได้จี้แจงหื้ออาจารย์ฟังเนาะ ว่าบัดนี้นี่พระพุทธเจ้านี่บังเกิดขึ้นแล้วนะ ในโลกนี้นะ พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้นะ ทรงพระนามว่าพระสมณโคดมน่ะ นี่ พระพุทธเจ้าตนเฮาเนี่ยนะ ศรัทธา คนตังหลายก็ปากันไป ปูจาพระพุทธเจ้า ต้านอาจารย์ก็จักทำอย่างใด แน่ อาจารย์ก็จึงย้อนกลับถามว่า ในโลกนี้มีคนโง่มาก แน่ หรือว่ามีคนฉลาดนักนะ เปิ้นตอบอาจารย์ว่า คนโง่ก็นัก แต่คนฉลาดก็น้อย อาจารย์จึงว่า ถ้าอย่างอั้นเนี่ย พวกฉลาด พวกสูเจ้าเขาไปเต๊อะนะ ไปหาสมณะก็ได้นี่นะ พวกโง่นะ พวกโง่ก็จักมาเฮานี่ เอโด พวกเธอเนี่ยเนาะ ไปเต๊อะ เฮาจักบ่ไปละนะ ก็คือบ่ไป เป็นอาจารย์อยู่เนี่ยนะ ถ้าอย่างอั้นนี้เหตุการณ์ก็จักปรากฏแก่อาจารย์เองเด้อ นะ แล้วก็ปากันลาไป พวกลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์สญชัยก็แตกกระจายกันไปกะนะ วัดก็เป็นร้างไปเลยนะ วัดของอาจารย์สญชัยก็เป็นเหมือนกับวัดร้าง อาจารย์สญชัยก็เสียใจเป็นอย่างหนักนะ ถึงกับอาเจียนเป็นโลหิตออกมาว่ะ พวกลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์สญชัยก็ตามไปอันกึ่งหนึ่งอะนะ ไปโดยพระสารีบุตรเขาน่ะ รวมทั้งพวกศิษย์ของพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะนะ รวมทั้งหมดก็เป็น 500 คน ปากันไป ไปถึงที่เฝ้าพระพุทธเจ้าก็ซึ่งกำลังแสดงธรรมอยู่ พระพุทธเจ้าเปิ้นกำลังแสดงธรรม ในท่ามกลางบริษัททั้งสี่ ที่พระเวฬุวันนะ ก็ได้ปากันไปขอบรรพชาอุปสมบท เป็นเอหิภิกขุ ทรงบริขารแปด อันสำเร็จโดยฤทธิ์เนอะ แล้วก็ตั้งใจฟังธรรม บริวารทั้ง 500 ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตา อีก 7 วันเนาะ อีก 7 วันนะ พระโมคคัลลานะก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ บอกอ่ะ พอถึง 15 วัน พระสารีบุตรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตามมาด้วยเนี่ย ในวันที่พระสารีบุตรสำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่เองนะ ได้มีจาตุรงคสันนิบาตที่เรียกกันว่า วันมาฆบูชาว่ะนะ คือวันเพ็ญเดือน 3 แล้วทรงตั้งพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ภิกษุทั้งหลาย ปุโธ ปากันติเตียนเนี่ย ปุโธ จะประท้วงนี้ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายจะประท้วงละ ควรจะประทานให้ตำแหน่งแก่พระ อัครสาวกแก่พวกปัญจวัคคีย์กะ เนี่ย ปัญจวัคคีย์น่ะ เปิ้นบวชก่อนน่ะเนาะ หรือว่าพระยสะ กลุ่มของพระยสะทำดู เนี่ย 55 องค์อ่ะ หรือบ่าก็พวกชฎิล พวกอันฉัพพวัคคีย์ทั้ง 30 องค์ดู เนี่ย หรือบ่าก็พวกพระฤาษีเก่า ที่เป็นชฎิลน่ะนะ จึงสมควรมากกว่าก็หายนะ เมื่อทรงทราบอย่างนั้นแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าตามบุญบารมีเนอะ ที่ทำมาตามปรารถนานะ แล้วก็แสดงเรื่องพระอัญญาโกณฑัญญะ นะ คือว่าอย่างอี้นะ พระอัญญาโกณฑัญญะนี่ได้สำเร็จธรรมนะ คือได้สำเร็จธรรมก่อนผู้อื่น หื้อภิกษุทั้งหลายว่า พระอัญญาโกณฑัญญะนี่ เปิ้นได้ถวายมหาทาน 7 วันน่ะ แก่พระปทุมุตตรพุทธเจ้า ได้ 100,000 กัปนะ เพราะว่าได้ 100,000 กัปล่วงแล้วมา กับได้ถวายทานในครั้งศาสนาพระวิปัสสีแล้ว ปรารถนาหื้อสำเร็จธรรมวิเศษก่อนผู้อื่นแล้วนะ ดังนั้นพระอัญญาโกณฑัญญะนี่ก็ได้สำเร็จ ธรรมวิเศษก่อนผู้อื่นแล้วนะ อันนี้ก็แล้วไป แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงพระยสะนะ พวกพระยสะ 55 องค์นี่เหรอ ก็พระยสะ 55 องค์นี่ก็ได้ปรารถนาความเป็นพระอรหันต์ไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะ อยู่ มาอีกจาติหนึ่งนะ ได้ปากันเที่ยวเผาศพอนาถาว่ะ เปิ้นเผาศพอนาถาเนาะ ได้หันศพแล้วก็เกิดอสุภสัญญาเนาะ หันว่าร่างกายของคนเฮานี่บ่สวยบ่งาม มาจาตินี้จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตามที่ปรารถนาไว้แล้วเนี่ย แล้วก็เล่าถึงพวกฉัพพวัคคีย์ 30 องค์นะ ฉัพพวัคคีย์ 30 องค์เนี่ย ก็ได้ปรารถนาไว้เพียงพระอรหันต์เท่านั้นเนี่ย ต่อมาเนี่ย อีกจาติหนึ่งก็เกิดเป็นนักเลงหัน เป็นนักเลง นักเลงนี่ทำดีกะฮะนะ นักเลงนี่จะหื้อนะ ปุโธ อันนักเลงมีหลายอย่างนะ สำพ่องเปิ้นหุมกองก็ปุโธ อันนี้ก็นักเลงกองอ่ะ พ่องเปิ้นหุมบอกไฟ ปุโธ อันนี้นักเลงบอกไฟอ่ะ ก็เปิ้นปิ้นเจ้าของก็ปุโธ นักเลงเครื่องเสียงกันแล้วกันเนี่ย ว่าเปิ้นปิ้นจื่อหอยอ่ะ มันได้เนาะ แต่กันนักเลงอันธพาลนี่บ่ดีเนาะ ซึ่งอีกจาติหนึ่งได้เกิดเป็นนักเลงเนาะ ก็ได้ฟังโอวาทของธีรบัณฑิต ธีรบัณฑิตนะ ก็ได้รักษาศีลห้า อยู่ตลอดอายุ 60,000 ปี ปุโธ คนก่อนนี่ โธ่ อายุ 60,000 ปีว่ะนะ มา จาตินี้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตามปรารถนาแล้วดู นี่ แล้วเปิ้นก็เตศน์เรื่องพวกฤาษีเก่า 1,000 องค์ คืออุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ คยากัสสปะ สามพี่น้องชฎิลนี่เป็นหัวหน้านะ ก็ได้ปากันทำบุญเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ มีองค์พระพุทธ พระผุสสะนี่นะ พุทธเจ้าเป็นประธาน อยู่ตลอด 3 เดือนเนอะนะ แล้วปรารถนาเพียงความเป็นอรหันตาเท่านั้นนะ มาจาตินี้ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตามปรารถนาแล้วดู นี่ แล้วก็อัครสาวกทั้งสองคือ พระสารีบุตร พระโมคคัลลาน ก็ได้ทำบุญแล้วปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกไว้ตลอด 1 อสงไขยอะดูนะ ปลาย 100,000 มหากัป ครั้งศาสนาของพระอโนมทัสสีโน้น ปู้นนะ โน้น ปู้น คือคราวโน้น คราวปู้นว่ะ พระสารีบุตรเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์มหาศาลเนอะ สมัยนั้นนะ ปางเมื่ออั้นเนาะ ปางเมื่อพระสารีบุตรเกิดมาเป็นลูกของพราหมณ์มหาศาล มีสมบัติ 80 โกฏิดู มีชื่อว่าสรทมาณพเนอะ ตอนนั้นเปิ้นชื่อสรทมาณพ พระโมคคัลลานเกิดเป็นบุตรคหบดีมหาศาล มีสมบัติเท่ากันว่า สองสหายนะ มีสมบัติเท่ากัน เป็นสหายเล่นฝุ่นมาด้วยกันเนอะ ได้ครองสมบัติแทนบิดามารดาเหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่งเนอะ สรทมาณพ ก็คือตกลงปลงใจ๋ ตกลงใจ๋ว่าสละทรัพย์สมบัติตึงหมด ได้หื้อปิ๋นตานไว้หมดว่าดู สละทรัพย์สินสมบัติของตนนะ สละปิ๋นตานหมดแล้ว ก็ออกไปบวชเป็นพระฤาษี เป็นฤาษีอยู่ บวชอยู่ได้ บวชต๋ามถึง 70,000 อ๋อ ก็มีผู้บวชต๋ามนะ มี 74,000 คนน่ะ บวชดู เมื่อก่อนนี้เปิ้นบวชกันนักนะ เมื่อบวชแล้วก็ได้สำเร็จอภิญญาสี่ สมาบัติแปด แล้วสอนพวกศิษย์ตังหลายหื้อสำเร็จต๋ามแล้วอยู่ในป่าหิมพานต์ คราวนั้นพระอโน มทัสสีพุทธเจ้า ผู้มีพระกายสูง ปุโธ มีกายสูง 58 ศอกกันว่าดู เปิ้นสูง 58 ศอก มีอันกายสูง 58 ศอกนะ มีพระชนมายุ 100,000 ปีอะว่าดู โอ้ อายุ 100,000 ปี มีภิกษุบริวาร 100,000 องค์นะ ได้เสด็จไปโปรดสรทฤาษีกับบริวาร พวกบริวารก็ได้สำเร็จอรหันตาทั้งสิ้น ส่วนสรทฤาษีนึกชอบใจ๋ตำแหน่งอัครสาวกเนอะนะ ก็นั่งอยู่ข้างขวาของพระพุทธเจ้าองค์นั้น จึงปรารถนาว่า ตำแหน่งอัครสาวก แล้วก็เหาะว่า โอ้ เหาะทำแล้ว บ่ต้องเปลืองน้ำมันนะ อันเหาะได้นะ โอ้ย ใค่ได้คาถามันแต๊เนาะ การเหาะนี่นะ ชวนมา เหาะไปแจ้งแก่พระโมคคัลลานผู้เป็นสหาย หื้อปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกเหมือนกันเลยนะ คือทั้งสองสหายเนี่ย เปิ้นปรารถนาจะเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า ตึงสองสหายเนี่ยนะ คราวนั้นสรทฤาษีได้หื้อพวกศิษย์จัดอาสนะดอกไม้ถวายอันพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า พระอโนมทัสสีพุทธเจ้าก็ กับกาละพระภิกษุสงฆ์ 100,000 องค์เนี่ย หื้อนั่งเข้าสมาบัติอยู่ตลอด 7 วันเนี่ยนะ อันนี้ 7 วันได้นะ แล้วก็เฮามาคิดผ่อว่า โอ้ ครูบาเจ้าบุญจุ่มเนี่ย เปิ้นไปบำเพ็ญบารมีธรรม ปิดวาจาอยู่ในถ้ำ 3 ปี 3 เดือน 3 วันน่ะดู โอ้ เปิ้นออกจากถ้ำมานี่ ปุโธ คนไปแห่แหนต้อนรับ ปุโธ เป็นเรือนหมื่นก็ฮะเนาะ เอาประเทศพม่าบุโร ส่วนว่าพระสรทฤาษีได้ยืนกั้งเศวตฉัตรเนอะ ตอนนั้นนะ กั้งเศวตฉัตรดอกไม้ ถวายพระพุทธเจ้าองค์นั้นอยู่ตลอด 7 วัน ในวันถ้วนเจ็ดได้ฟังธรรมแล้วก็จึงปรารภนะ ปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกเหมือนกันเนอะ ว่าอันด้วยอานิสงส์ที่ได้ถวายอาสนะดอกไม้ และก็กั้งเศวตฉัตรดอกไม้ กับถวายผลไม้ ในวันนี้นะ ขอหื้อข้าพระองค์ได้เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตะ เหมือนกับพระอัครสาวกของพระองค์นี้เถิด นี่นะ เปิ้นปรารถนาเองเนาะ เปิ้นอธิษฐานนะ พระพุทธเจ้าองค์นั้นก็ได้ทรงพยากรณ์ว่า จักสำเร็จเป็นพระอัครสาวกของพระโคดมพระพุทธเจ้าในกัปที่ 100,000 ข้างหน้า จากกัปนี้ไปอย่างแน่นอน นี่นะ เปิ้นทำนายไว้ เสด็จกลับโดยทางอากาศ หมด โอ้ ไล่หมอกควันเนี่ยมาทางอากาศ เปิ้นเหาะมาดู พร้อมกับพระอรหันตาทั้งหลาย สรทฤๅษีจึงเหาะไปเล่าเรื่องหื้อสหายฟัง แล้วก็รับอาสาไปนิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระอรหันตา 100,000 องค์มาหื้อแก่สหายนะ สหายก็ได้ถวายมหาทานอยู่ถึง 7 วันด้วยนะ แล้วปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกข้างซ้ายนี่ มาบัดนี้ทั้งสองก็ได้สำเร็จตามปรารถนา เป็นอันว่าตำแหน่ง ตามความปรารถนาของตนทั้งนั้นแน่ เมื่อตรัสอย่างนี้แล้ว พระอัครสาวกทั้งสองก็ทูลเล่าเรื่องอาจารย์สญชัยถวาย ตรัสว่า เรื่องพระเจ้าสญชัยนะ แต่ที่เป็นอาจารย์ป้อครูเก่านะ สญชัย พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสว่าอี้เนาะ สญชัยปริพาชกนั้นคือเปิ้นบ่ฮู้สิ่งที่เป็นสาระ เปิ้นบ่ฮู้จักสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระว่ะ ถือว่าสิ่งที่เป็นสาระนั้นบ่เป็นสาระ นี่ แปลว่า คือว่ามองต่างกันนะ ส่วนที่เป็นสาระก็ว่าบ่เป็นสาระ อย่า พวกเธอทั้งหลายจึงจักเป็นสาระ บ่เป็นสาระ จักได้ทิ้งสิ่งที่เป็นสาระเนาะ ที่บ่เป็นสาระ มาเอาที่สิ่งที่เป็นสาระแก่เฮาเดี๋ยวตอนนี้แหละนะ เปิ้นก็เลยได้เป็นอัครสาวก ลุงเข้าใจ ลุง ตุ๊ลุงว่าไปก็ ตุ๊ลุงก็สลับซับซ้อนเหมือนกันนะ ตุ๊ลุงว่าไป ตุ๊ลุงเข้าใจอะนะ แต่ว่าจะจบแล้วนะ ในเรื่องนี้นะ ในเรื่องนี้เปิ้นจึงหันว่าสิ่งที่เป็นสาระนั้นสูงได้แก่นะ ศีล สมาธิ ปัญญา สิ่งที่เป็นสาระนะ ญาติโยมทั้งหลาย ก็คือศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัสสนะนะ แล้วก็กับนิพพานเนอะ อันนี้เป็นสาระแต๊ๆ ศรัทธา นิพพานัง ปรมัง สุขัง นี่นะ ส่วนสาระอย่างต่ำนั้นได้แก่หยังพ่อง ที่ได้แก่เป็นหยัง ประโยชน์ในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า ประโยชน์ชาตินี้ก็ได้แก่หยัง มีอยู่สี่คือ ความหมั่น ความฮู้จักฮักษาทรัพย์ ความคบแต่คนดี เป็นกัลยาณมิตร ความใช้ทรัพย์แต่พอสมควร บ่ฟุ่มเฟือย บ่ฟุ้งเฟ้อก่อนนี้ ส่วนประโยชน์ในเบื้องหน้าก็มีสี่เหมือนกัน คือ ศรัทธา ศีล ความหันบริจาคทานเนี่ย แล้วก็การเจริญวิปัสสนาปัญญาดังนี้ จบ ศรัทธาญาติโยม โอ้ มึนเหมือนกันเนอะ อันนี้ตุ๊ลุงก็เล่าเกิดๆ ข้างๆ ไปตามอัตภาพของตุ๊ลุงนะ ขีดไว้ก่อน ก็เดี๋ยวก็ยังมีนิทานนะ นิทานก้อมชาดกเหมือนกันเนอะ ศรัทธา จะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ยังมี ปูชา จะ ปูชนียานัง การปูจานี่เป็นอย่างไร เราเอาให้หน่อยเนาะ การปูจานี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ คนที่ควรปูจา การปูจานี่หมายถึงหยัง ก็หมายถึงการยกย่องนับถือเชิดชู เอาดู ผ่อเอาอันแบบอย่างเนาะ ผ่อแบบอย่างอย่างใดนะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ตัวมันหน้อย เปลี่ยนแว่นตาก่อน เปิ้นว่า การยกย่องเนาะ ปูจานี่หมายถึงการยกย่องนับถือเชิดชูบูชา ผ่อเอาแบบอย่าง สิ่งที่ควรปูจา ทั้งที่เป็นวัตถุหรือว่าเป็นปูชนียวัตถุ ทั้งที่เป็นบุคคลเรียกว่าปูชนียบุคคลนะ ก็คือคนนะ สาระสำคัญของการปูจา คือการเห็นฮู้ถึงคุณค่าแท้ คุณค่า คุณค่าแท้ของปูชนียวัตถุและปูชนียบุคคล ที่ตนเคารพนับถือเนอะ เชิดชูปูจา เปิ้นน้อมนำมาพัฒนาตนเองหื้อเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปเนอะ เนี่ย ผ่อเปิ้นเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างเนาะ สอดคล้องกับที่พระพุทธองค์ เปิ้นตรัสไว้ว่า ผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ประพฤติ แปลว่าปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นจื่อว่าปู๋จาเฮาตถาคตเนอะ โดยการปู๋จาอย่างยอดเยี่ยมเนี่ย ในความหมายแบบปัจจุบัน การปู๋จาก็คือหมายถึงอันการที่มีไผสักคนหนึ่ง เป็นแรงบันดาลใจนะ เป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ผู้ที่เจริญรอยตามบุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจ ของตนย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างสูงนะ เช่นนะ เปิ้นว่าดังเช่น มาลาคันทะ บ่ใจ้ไหน มาลาลา ยูซาฟไซนี่ อันนี้ชาวต่างประเทศพู้นนะ ลุงเนอะ เปิ้นมีอายุเพียง 16 ปี๋ว่ะ ศรัทธา ละอ่อนคนนี้นะ แต่กลายเป็นเด็กที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ย เพราะว่าเธอเนี่ยเจริญรอยตามปูชนียบุคคลของตนเช่น มหาตมะ คานธี แล้วก็แม่ชีเทเรซา เนลสันเนี่ย แล้วก็แมงดา แมนดาล่า โอ้ มันไม่ปากบ่โวย สุมาเด้อ แมนเดลา มาร์ตินเนี่ย ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ เป็นต้น จบซะละ จบงามจังหน่อยเด้อ สุมาเด้อ ลุงเด้อ เอา โอ้ อ่านหนังสือเนี่ย มอกอี้ตาปอลาย มันตัวน้อย ลุง มันตัวน้อยนะ สุมาเด้อ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม เหลือนี่แหม 10 นาที ตุ๊ลุงจะลองเปิดสายผ่อสักหน่อยเด้อ เช็คคลื่นเช็คสายกั๋นเนาะ ลุงเด้อ ปี้น้องตังแม่แจ่มก็ดี โซนใต้ก็ดีนะ โซนตังเมืองฝางก็ดี ลองโทรกั๋นมาเช็คคลื่นเช็คสาย ก็เดี๋ยวจะเล่านิทานอยู่นะ นิทานก้อมคติเตือนอกเตือนใจ๋ของหนองล่องหนึ่ง ส่งมาเข้าปรากฏ โทรมาตัง 089 9556506 พุทโธ บ่าเดี่ยวนี้แดดขนาดเด้อ ตังอันดอยหล่อนี่นะเจ้า พุทโธ สะอกสะใจ๋ ฝนตก พุทโธ น้ำไหลลงดอยแต๊ๆ เนี่ย กำนี้นะ โอ้ ตกดีตกงาม แต่ตุ๊ลุงลืมเช็คอันตังไลน์หนอ ก็เดี๋ยวก่อนเนาะ รอบสองก่อนเนาะ เช็คตังไลน์ น้องเบล ครับ ไหว้สาครับ โอ้ น้องเบล ฟังตังใด ฟัง 104 ครับ โอ้ 104 ดีแล้วเนาะ ดีแล้วครับผม โอ้ ขอบคุณเด้อ ท่านอาจารย์วิศวัตร ขอบคุณน้องเบลหลายๆ เด้อ นักข่าวรายงานมาแล้วนะ ต๋อนนี้ 104 ดังแล้วเด้อ เดี๋ยวฝ่ายหินนะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า คำนำ กำลังฟังอยู่เด้อ แม่จันสีอ่ะ เจ้า โอ้ อันน ี้ ตะกี้นี่ฝนตกหาในเด้อ เมืองฝางนะ แต่กะ ต๋อนนี้ก็ตก เดี๋ยวนี้แดดละ หยุดละ สุขา แจ่งหัวลินเนาะ แจ่งหัวลิน ยินดีแม่จันสีเนอะ บุญฮักษาเนอะ สาธุ สาธุ โอ้ เข้ามาใหม่ 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมร วันนี้ก็ฟังอยู่ ฝนมันตก แดดแท้แล โอ้ ต๋อนนี้นี่สะใจ๋แต๊ๆ เจ้านี่นะ เจ้าก็ตกอะ แต่ตกเหมือนกั๋น แต่บ่ปอหนักก็คือ อันนี้มันแย่ เจ้า แล้วก็แดดไหม้น่ะ เดี๋ยวเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็แดดแล้วกะ เจ้า มันจะหนักแล้วมันผูกก็จะหายไปนะ ของละอย่าง นั่นกะ เจ้า ตกดีตกงาม แต่ วันนี้วันเล่าธรรมสักคำเนาะ วันเนี้ย อันนั้นวันนี้บ่ได้เตรียมธรรมสักคำหอ คนอาจจะยกยอดไปวันพัดบ่น่ะเนาะ เมื่อเจ้าวันพัด อ๋อ เจ้า เจ้า เมื่อเจ้าเลยกะ เมื่อเจ้ามันสงบดี เจ้า แต่เจ้าตุ๊ลุงก็ฟังเนี่ย อาจารย์พระครูเปิ้นก็ออกรายการเนาะ เออ แม่นละออก เจ้านี่ไฟมันหมด บ่ได้เซฟ เซฟไว้กะ ต้องเตรียมความพร้อม เจ้า วันนี้เซฟได้ 70,000 ละ เจ้า สาธุ ยินดีแม่อมรเนอะ เจ้า ตุ๊ลุงนี่สัตว์เบ็ดว่าติ่มตลอดอะนะ มันขึ้นมาก็ถึงเสียสัตว์ละวะเนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ เออ แม่อยู่ตางใด แม่สุมานะก่ะ โอ้ แม่หลวงสุมา เจ้า แม่หลวงสุมา คนก็ฟังกันจ๊าดหลาย ตัวใดก็ฟังตุ๊ลุงยองกัน นั่นน่ะ แล้วก็คนก็โทรมา อ๋อ ก็โทรจ่างอีกอะ ก็แม่หลวงก็เป็นตัวแทนกันเนาะ เจ้า เจ้า เออ กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ เดี๋ยว อัน ฝนตก อันนี้อันซุ่มอย่าหื้อมันตกเตื้อ เรากำลังขายยา อ๋อ ขายยา แต่ สวน โอ้ กันถ้าว่ายาซึมนี่มันเหมือนแต่มันก็ ถ้ามันซึมเข้าแล้วก็ดีหั้นก่ะเนาะ อันน่ะ อยากว่าสีดยาแล้วก็ฝนตกมาเนี่ย จะตาย ตาย โอ้โห มันเป็นยา อันเนาะ สีด มันโอ้ข้ามไป เออ ดีอะ นั่นกราบไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ ฟัง ยิน ดีเน้อเจ้า เนอะ แม่หลวงเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า สาธุเจ้า ป้อหลวงทวี แม่หลวงสุมา ลังกาพินธุ์ เปิ้นอยู่ป่าห่าบนเนอะ ตำบลเหมืองจี้อะเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ่ะ แม่อยู่ตางใด มาจากบ้านโฮ่งห้วยกานเจ้า โอ้ เสียงอ่อยๆ วะนี่ แม่สายทอง แต่เจ้าฝนมืดครึ้ม เดี๋ยวนี้มันตกออกมาแดดเช่นแหละ เออ มาเดี๋ยวนี้ก็แดดเหมื อนกันนะ เออ บอก บากใจไปแล้วฝนจะห้าม นี่วะ เดี๋ยวนี้มันทนแดดขนาด ตุ๊ลุง ขอฝากวันแม่วันนี้นะเจ้า ขอของคนนะแม่เจ้า แม่ๆ ทั้งหลายนะเจ้า ขออนุญาตนะเจ้า เอาเลย 12 สิงหามาเติงฮอดแล้ว วันแม่ต๋นแก้วลูกน้อมไหว้สา คุณแม่นี่ยิ่งใหญ่นักหนา เอาพสุธามาโบกฟ้ากว้าง มหาสมุทรลึกสุดเอกอ้าง บ่เต้าใจนางแม่ไทย ลำบากยากจนแม่ทนสดใส เพื่อหวังลูกได้ใจบาน ฮักในโลกนี้ที่แสนไพศาล หาไหนบ่ปานฮักของแม่เจ้า ฮักของแม่เจ้า เจ้า น้ำใจตุ๊ลุงนะเจ้า โอ้ วันแม่เนาะ ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ วันแม่เข้ามาแล้ว เดือนแม่แล้วนะเจ้า เจ้า เจ้า แต่กับเทศกาลวันแม่ก็เดี๋ยวจะเปิดเพลงค่าน้ำนมของไวพจน์ เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้ สายบุญมาแล้ว เด่นหลัก อันนี้มนต์นะครับ ผม วันนี้มาแบบใหม่ แต่วันนี้นี่มาแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย คันที่หน่อยนะวันนี้เนาะ แมนดาล่านี่มันแมงดาว่าเพิ่น เออ ลวดไป ถ้ามันจบแบบงามเลยกันเนาะ เออ จบงาม จบไปหน้าซื่ออันนี้นะ เออ แต่ก็มาเป็นทั้งศรัทธาญาติโยมคนอยู่ มัน แต่มื้อก็ ค่ำมื้อก็มาเนาะ บึดอาจารย์นี่ก็มา 2 ทุ่ม อันไหนยายพรจมบุ่มบุ่มบุ่ม สถานีอัน 104 บ่ดี ดีแล้วเนอะยายพร เออ ดีแล้วเนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วยายพร เออ จมทึงวันน่ะ ครับผม กำลังใจเสมอนะครับ โอ้ ขอบคุณที่ว่าเอาหลักเด้อ ครับ ไหว้สาครับ ศรัทธาญาติโยมก็ค่ำเพิ่นก็เกมน่ะมนต์เด้อ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะ บึดเปิ้นจะมาเข้ารายการ เจ้า เจ้า แม่ชีกันธานีกะ เจ้า ใช่แล้วเจ้า โอ้ แม่ชีกันธานี ฟังอยู่นะเจ้า เออ เวียงป่าเป้าเนาะ เจ้า เวียงป่าเป้าเจ้า โอ้ วันนี้ฝนตกอยู่เจ้า โอ้ จุ่มเย็น จุ่มเย็น เจ้า เจ้า ตกอยู่เจ้า เจ้า สาธุ สาธุเด้อเจ้า สาธุ กำลังใจเจ้า แม่ชีกันธานี แม่ชีปูนน้ำเหรอ ปูนอัน เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ครับ โอ้ ปอหลวงวินนะ ครับ มาจาก โอ้ ปอหลวงวินฟังคืนวัน 104 104 ครับ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้วก็เนี่ยนะ ดีแล้วเหรอ แต่ก็แต่คืน แต่เจ้าก็ทำได้บัดทักบัดทักเลย แต่เจ้ามาก่อนเหรอ ตุ๊ลุง เมื่อเจ้านี้ตุ๊ลุงได้มาด้วยอาจารย์พระครูกัน แล้วก็ท่านอาจารย์สาธิต แม่น อาจารย์สาธิต เนาะ มาสอบ เออ แม่น แม่น มัน คิวตุ๊ลุงมันปูมันพัดก่อนเนาะ ขอบคุณเนอะ ครับ ปอหลวงเนอะ ครับ ครับ สาธุ เออ ไหว้สา 0899556506 เจริญปอน มัสการครับ โอ้ หลวงพ่อไหว้สาครับ นมัสการหลวงพ่อกฤษ ครับ โอ้ย ฝนมึมๆ อยู่เนี่ย ฝนตกอ่ะ ฝนตกหนักเนาะ ฝนตกหนัก หลวงพ่อครับ ฟังไหม ปางโมเนาะ หลวงพ่อครับ เหมือนมันดักไป มันเงียบไป โอ้ย ดักวิทย์ ปางโม หลวงพ่อครับ แต่หลุดไปแล้ว สายหลุดไปแล้วหลวงพ่อ เออ สายมันหลุดไป เอา ทำ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า เออ ยายพรเนาะ โอ้ย ยายพร เดี๋ยว 5 วันนะ เบรกดีนะ ร้องวัวแดง ดีแล้ว ดีแล้ว อาจารย์เน้นหลักเพิ่นบอกว่าดีแล้วนะ ก็ดีแล้ว เดี๋ยวนี้ก็น้อง เบล น้องเบลว่าดีแล้วนะ ฟังแล้วชีนี่แหละก็ดีนะ ปกติตัวสายมันกึ่นได้ ว่าในสายแผ่วหน่อยนะ ว่าในสายมันแผ่วหน่อย ระวังมันกึ่น ไม่ได้ยิน เดี๋ยวนี้สายลมมาแล้วเหรอ สายโอ่งคาหลงในเมืองนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ฝนนะ โอ้ มันตกดีตกงามได้กำเจ้า ปะโต โยมพนิตาเขาเปิ้นเอาฝุ่นมาฝาก พี่น้องต่างงาน บ้านนี่ตก อินทขิล บ้านนี่ตก อ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้หามืดมาบ้างฮะ ตกมาเด้อ ตกดีตกงาม ลมเย็น แต่ทางบ้านนั้น บ้านป่าหาไปตกตันเด้อ บ้านแม่หลวงสุมาเขาเปิ้นนั้น เปิ้นกำลังพ่นยาเลยนี่ เดี๋ยวนี้มันเหลือบ้าน นะ อ้าว ขอบคุณยายพรเนอะ กำเดียวไปฟังต่อแถมเนาะ สาธุ สาธุ ก็เดี๋ยวก็โทรมาแถมเด้อ ศรัทธาเด้อ ตุ๊ลุงพักครึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวปะกันนะ บาย เจ้า เจ้า เจริญปอน ญาติโยมทั้งหลาย มาปะกันแถมช่วงหนึ่ง ช่วงที่สองสุดท้ายเนาะ หลังจากตุ๊ลุงพักจิบน้ำจุ่มคอมา เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย ก็มาปะกันแถมช่วงหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยม ขอบคุณเน้อ พี่น้องศรัทธาที่เปิ้นฟังกันเนาะ พี่น้องตังสันเขาแคบกลางปุ้นนะ ตังสันกำแพงก็โทรมา วิทยุบ่ดีกาตุ๊ลุง ดีแล้วเน้อเนาะ อีแม่ลังหม้อก็โทรมา วิทยุดีแล้วเน้อตุ๊ลุง โอ้ ดีแล้ว ก็ฟังกันไปเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตังสันนาเม็ง ตังสันกำแพง ตังสันทรายเนาะ ตังป่าเหมือด ไปตังป่าลานน่ะ แม่บอบอเขาฟังได้แล้วนะ ตังสารภี กองบัญญาบัญ เนี่ยนะ ตังแม่บุญด่วน บุญด่วนฟ้อนดาบ พดไปตังดอยสะเก็ดก้าเนี่ย เนาะ ศรัทธาก็ฟังกันไปเนอะ ตุ๊ลุงก็เปิดเพลงในตาเข้ากับเทศกาลวันแม่เนาะ ของอาจารย์ปอครูไวพจน์ เพชรสุพรรณ ค่าน้ำนมก้ายนะ กันหันมิวสิกมันซ้ำนะ ปินดีอินดูนะลุงเนอะ มิวสิกเปิ้นมีรีวิวประกอบเพลงนะ มีลูกบ่าวเปิ้นนะ กำขวดเหล้าไว้ว่ะนะ แล้วแม่เปิ้นเนี่ย ทำหุงหาอาหารสำรับกับข้าวสัตว์เดือก็ขาย เป็นคนทุกข์ไร้เข็ญใจเหมือนกันเนอะ แล้วก็ลูกก็กินเหล้าเมาเหล้า แม่ตัวยุบเหล้า ก็แม่ก็เอามาโปะปะนมกัน โอ้ แล้วก็เปิ้นเอาของกินมาให้กิน ก็เท ขว้างมาว่ะนะ อยู่เปิ้น อยู่แม่ ตกว่าแม่เปิ้นได้เสี้ยงบุญตายไปนะ โอ้ ก็เหลือก้ากระดูก ก็ไปไหว้กู่อะ สำนึกผิดนะเนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ เนี่ย พระเจ้าคิงตัวเก่าเนอะ จะไปทำลายปอทำลายแม่นะ พระคุณของปอของแม่นี่มีนัก ปอ มีคุณถึง 21 แม่ถึง 12 นะ ศรัทธาจะไปลืมเนอะ เทศกาลวันแม่ ถ้าปอแม่บ่ตายก็เลี้ยงโดยกายเนาะ คือส่งข้าวส่งน้ำ ไปปฏิบัติปัดโปเปิ้น ไปผ่อกอยดูแลเปิ้นนะ ไปบีบไปนวดนะ แล้วก็ถ้าว่าเปิ้นเสี้ยงบุญไปก็ทำบุญโดย โดยวิญญาณ ก็คือหมายความว่าไปตานก๋วยข้าวให้เปิ้นนี่กันเนาะ ไปตานขันข้าวขันน้ำให้เปิ้นนะ เปิ้นเรียกว่า เปิ้นตายเลี้ยงโดยกาย เปิ้นตายเลี้ยงโดยวิญญาณ พระคุณของปอของแม่มีนัก พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ว่า ทิศเบื้องหน้านั่นก็คือปอแม่ของเฮานี่แหละนะ ศรัทธา คือบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้า คือหนึ่ง เปิ้นเลี้ยงเฮามาก็เลี้ยงเปิ้นตอบ สอง ทำกิจธุระของเปิ้น สาม ดำรงวงศ์สกุลของเปิ้น สี่ ประพฤติตนเป็นคนดี คนดีนะ เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก ห้า เมื่อปอแม่เฮาล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ทำบุญอุทิศตานขันข้าวขันน้ำไปให้เปิ้นเนอะนะ เปิ้นว่าคนดีเนี่ย ความเป็นคนดีของคนนี่มีสี่ห้าอย่างด้วยกันเนอะ หนึ่ง เป็นลูกที่ดีของปอของแม่นี่ สอง เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ สาม เป็นเปื้อนที่ดีของเปื้อน คือกัลยาณมิตร สี่ เป็นพลเมืองดีของชาติ แล้วก็ห้า เป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนาเนอะ อันนี้นะ ห้าอย่างเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เทศกาลวันแม่เนาะ ก็เราน้อมรำลึกถึงนะ แล้วอู้เรื่องบุญแถมกำหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เปิ้นบอกว่าบุญ บ อุ บุ บุ ญ บุญ บุญมันบินเหอโตฮะ บาปเฮาก็หันมาโมงโมงเนาะ เนี่ย บุญก็หันมาบะ บุญเฮาก็หันมาโมงโมงอ่ะ สายไอ้อื้อดื้อๆ อันนี้มันความว่าเปิ้นพูดถึงบุญเนาะ บุญก็คือ เปิ้นว่าบุญภายนอก ทำจากร่างกายของคนเฮานั่นแหละนะ ก็คือทำบุญน่ะ ตานขันข้าวขันน้ำ ไปวัดไปวา ก็คือทำบุญนั่นน่ะนะ ทำบุญกับหื้อคนยากไร้เข็ญใจ ก็คือทำบุญนั่นน่ะ ทำบุญทำทานเนาะ บุญภายในคือหยัง บุญภายในหาจากดวงจิต บุญย่อมนำมาซึ่งความสุข ทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าเนอะ ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง นะ บุญหื้อความสุข หรือว่าหื้อผลตั้งแต่ชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าเนอะ ทำไปเถอะลงเนอะ บุญนะ การเฮาไปตี้ไหนก็ต๋าม ไปเอารถไปเผลอก็ดี เฮาบ่เป๋นหยัง อาตมาอุทานน่ะ โอ้ นาบุญกูก่ะเนี่ย นาบุญกูมาโหนนอกปื้นเนี่ย ปุโธ่ อำสมอง อัลไซเมอร์เนี่ย นาบุญแต่สมองกุ้มเล็กอ่ะ นาบุญเนี่ยเนาะ ศรัทธาเอ้ย นาบุญเนาะ เอาแถมเก้าอย่างเนอะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นว่าเก้าเหตุให้เป็นเศรษฐี ไผใค่เป๋นเศรษฐีเนอะ ในพระไตรปิฎกนะ หนึ่ง ขยันและก็ฉลาดทำงาน เนี่ย บ่ชอบโกงไผ โดยสุจริตธรรม สอง ฮู้จักเก็บทรัพย์ ฮักษาทรัพย์ไว้ดีๆ จะไปกิ๋นง่ายจ่ายอ่วย เนาะ สาม คบ โอ้โธ่ ไมค์ดูดปาก สะดุ้งยะ สาม คบคนดี เป๋นสหาย นะ สี่เนาะ สี่ บ่จ่ายทรัพย์ ใจ๊จ่ายทรัพย์แต่ปอดีนะ คือว่าบ่จ่ายเกินโต๋ ห้า หลีกเลี่ยงจากอบายมุข หก มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า เจ็ด ฮักษาศีลหื้อบริสุทธิ์ นี่ แปด บริจาคตานอยู่เป๋นนิจนะ เก้า มีปัญญาในการดำเนินชีวิต นี่ เก้าอย่างนี้เป๋นหัวใจ๋เศรษฐีเนอะ มาในพระไตรปิฎกเนอะ นะ แล้วเปิ้นบอกว่า ยอมเป๋นโสดด้วยกันเนี่ย ยอมเป๋นโสดจะโกรธ อันนี้หมดเด้อ อ่ะ เอานี่ หนตางเดียวเนี่ยของการอยู่อย่างมีความสุขคือหยัง คือการทำชีวิต ทำง่ายที่สุด และก็คาดหวังหยังหยังหื้อน้อยที่สุดเนอะ เกร็ดธรรมเนอะ เกร็ดธรรมนะ ศรัทธาญาติโยม ต่อไป ตุ๊ลุงจะเล่านิทานดีกว่าเนาะ นิทานพ่องนะ แล้วก็เกร็ดธรรมพ่อง นิทานเกร็ดธรรมนะ ก็คือ อันนี้ หนูถูกหลอก หนูก็ยังถูกหลอกนะ ศรัทธาเนาะ ก็ในครั้งหนึ่งเนอะ นิทานชาดกเรื่องสั้น มีพระพุทธเจ้า เปิ้นเล่าไว้เมื่อครั้งได้ทรง ปรารภภิกษุผู้ถูกหลอกรูปหนึ่งนะ โดยเล่าว่าพระโพธิสัตว์เจ้านะ เปิ้นเกิดมาเสวยพระชาติเป๋นหนู มีบริวารมากมายเนอะ อ่ะ เปิ้นก็อาศัยอยู่ในป่า อยู่ในป่าแล้วก็วันหนึ่งมีสุนัขะ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยนะ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันเจ้าเล่ห์นะ มันมาหลอกลวงกิ๋นหนูบริวารของพญาหนูไปจ๋ำนวนมากมายนะ แอบกิ๋นหนูตึงวันตึงวัน ลวงหนูไปกิ๋นตึงวันตึงวัน โดยทำทีว่าตนเนี่ยเป๋นผู้ตี้ทรงศีลว่ะ เนี่ย จิ้งจอกเนี่ยนะ อ่ะ ก็เวลาหนูเปิ้นเผลอก็สวาบมากิ๋นเองอะ สุนัขจิ้งจอกจับหนูไปกิ๋นตึงวันตึงวัน จ๋นกระทั่งวันหนึ่งเนอะ พระโพธิสัตว์เจ้าก็คือพญาหนูอะนะ เปิ้นเสวยพระชาติ เป๋นพญาหนูนะ สังเกตว่า เอ๊ะ จ๋ำนวนบริวารเฮานี่น้อยลุงน้อยลุง ลดน้อยไปติ๊กๆ อ่ะ เผลอฮู้คิง สุนัขจิ้งจอกสบโอกาสจับพญาหนูกะ พญาโพธิสัตว์เจ้าได้ไว้ อ่ะ แล้วหวังจะกิ๋นกะ แต่กลับโดนหนู กระโดด คือกระโดดขบคอหอยอะ หนูก็มีคอหอยได้ อันหมาจิ้งจอก กระโดดขบคอหอย อันพญาหมาจิ้งจอก จ๋นว่าขาดใจ๋ต๋ายตันทีแน่ แล้วก็ก๋ายเป๋นอาหารเหล่าหมู่ฝูงหนูตี้เปิ้นต๋ายนะ พวกหนูก็ เป๋นอาหารอันโอชะว่ะ เรื่องนี้ก็จบลงไป เรื่องนี้เปิ้นสอนหื้อฮู้ว่าเนอะนะ เล่ห์เหลี่ยมของคุนน่ะมีมากมาย แต่ก่อนตี้เฮาจะเจื้อไผ ก็ขอให้ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะ จะไปเจื้อง่ายแน่ ศรัทธา อันนี้คือความเชื่อ จะไปเจื้อง่าย เปิ้นนำเอาสินค้ามาเสนอขาย เอา ก่อนไปวัดวัดหนึ่งเนี่ย เปิ้นเขียนไว้ว่า วัดนี้ไม่เสนอขายของจำหน่ายอะ กำเวลามันเข้ามา ไปอ่านฟังก่อน เอาแถมกำหนึ่งเด้อ ศรัทธา อันนี้ก็เคยได้ฟังมาแล้วเนาะ ศรัทธา เปิ้นส่งมาก็อ่านเฮ้เนาะ เปิ้นก็ส่งมาเนาะ เฮาก็อ่านไป เป็นนิทานชาดกเรื่องสั้นๆ นะ พร้อมข้อคิดดีๆ เรื่องสั้นเรื่องนี้ เปิ้นเล่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงปรารภกับพระภิกษุผู้ที่บ่ฮู้จักประมาณในการบริโภค คือกินนะ บริโภคนะ เปิ้นว่าบริโภค น้อย แต่พอสมควร เปิ้นเรียกว่าโภชเนมัตตัญญุตา นะ คือบริโภคอาหารไม่มากไม่น้อย พอสมควรเนาะ จุนสร้างความเดือดร้อนนะ หื้อกับชาวบ้าน ได้เล่าไว้ว่าพระโพธิสัตว์เจ้านี่ได้มาเกิดเป็นพญาหงส์นะ หงส์ทองคำเนี่ย แต่ว่าเปิ้นระลึกชาติได้นี่นะ ระลึกชาติได้ว่าหันความลำบากของภรรยาและลูกเนาะ ขนาดว่าเสาหลักตายไปแล้ว เปิ้นก็ยังกลับชาติมาเกิดเป็นหงส์ เป็นห่วงลูกเมียอยู่ตางหลัง จึงเป็น จึงอัน มาเป็นหงส์ทองคำนะ บินมาแล้วก็สลัดขุนทองคำหื้อ เปื้อหื้อเขาทั้งสองเนี่ย ได้จ่ายมื้อจื้อกิน ได้ร่ำได้รวยมาพ่องกันเนาะ ก็มีอยู่พออยู่พอกิน วันหนึ่งในแม่นี่มีความโลภดู อีหล่า ถ้าหงส์นั้นมากำนะยับเนอะ จ้วยอีแม่ยับเนอะ จะทกขุนน่ะมาหมดเลยนะ ได้มาปุดตู้ ได้ขุนทองคำหลายนะ เอาไปขายนะ แล้วซื้อวีโก้สักกัน มีความโลภดู มีความโลภ ลูกไปก็แย้ง จะเยียะอันไหนแม่ เฮาอยู่ถึงมื้อถึงวันหนึ่งก็พออยู่พอกินแล้วดู เฮาบ่ได้หดตากแดด บ่ได้ไปฮับจ้างแซ่ลำไยอ่ะ อีน่ะ แม่เปิ้นก็บ่ฟังว่ะนะ แต่ว่าภรรยานี่เกิดความโลภเนาะ อยากได้มากขึ้น อยากได้ขุนทองคำมากขึ้น จึงวางแผนน่ะ ยับได้นกหงส์ทองมาแล้ว ก็เลยทกขุนถอนขุนมาจนหมด แต่ขุนเหล่านั้นกลับกลายเป็นขุนนกธรรมดาธรรมดาเนี่ย นั่น จึงเลี้ยง หงส์ทองนั้นจุนว่ากว่าขุนจะขึ้นมา เมื่อว่าขุนขึ้นมาแล้ว นกขุนทองพญาหงส์ทองนั้นก็บินหนีไปหายจ้อยนะ ตึงบ่ปิ๊กมาแถมซ้ำปอสอง นั่น เรื่องนี้ก็จบลงไปซะนะ อันนี้เปิ้นก็สอนให้ฮู้ว่า บุคคลใด สร้างสิ่งใดควรที่ว่าหื้อความสำคัญ เปิ้นว่า อย่าโลภเกินประมาณ จนเหมือนกับสุภาษิตที่คนไทยเฮาฮ้องกันว่า โลภมากลาภหาย จบลงไปซะนะ เนี่ย เล่าสู่จู้กันฟังเนาะ กระทั่งที่ว่า โอ้ เหมือนกับหม้อแกงตองกันเนาะ เปิ้นมาก็สตางค์จะเสี้ยงจะเสี้ยง พญาหงส์ทองมันก็บินมา สลัดขุนทองคำมาก็เอาไปขายอ่ะนะ เวลาว่าจะเสี้ยงจะเสี้ยงมาก็ โอ้ หมายความว่า มิดตูก็จาดนี่ถึงจาด แต่ความโลภมันบ่เข้าไผออกไผเนอะ ความโลภนั่นเลือดเข้าตาแล้วนี่เนาะ ใค่มั่งใค่มี หันเปิ้นได้ก็ใค่ได้โตยเปิ้น เปิ้นมีรถก็ใค่ได้รถโตยเปิ้น เปิ้นมีตู้เย็นทีวีก็ใค่ได้เหมือนเปิ้นนี่นะ เลยมีความโลภขึ้นมาเนาะ เอาแถมเรื่องหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมนะ เรื่องลิงสองพี่น้อง นี่ก็ความกตัญญูเนอะ ลิงสองพี่น้องนะ นิทานชาดกเรื่องนี้ ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าของเฮานี่ เปิ้นทรงปรารภพระเทวทัตนะ เทวทัตผู้ชั่วร้าย ผู้ชั่วช้านะ จึงได้เล่านิทานเรื่องนี้ว่า พระโพธิสัตว์เจ้าของเฮานี่ เสวยพระชาติมาเกิดเป็นพญาลิงเนอะ อาศัยอยู่ที่ป่าหิมพานต์ อยู่กับแม่และก็น้องชาย คือน้องเปิ้นก็เป็นลิงนั่นนะ ก็ลิงน่ะ ตระกูลลิงเนาะ และแม่เปิ้นเนี่ยนะ มีลิง หมายความว่าเปิ้นปกครองลิงทั้งหลายบริวารเนี่ยนักหนาปะปานมากมายจำนวนมากนะ สองปี้น้อง ลิงสองปี้น้องนี่ก็ต้องการจะซ่อนมารดา เอามารดาไปแหมบไว้ เพราะมารดาของเปิ้นตาบอดนะ เอาไปอยู่ที่พุ่มไม้นะ ที่พุ่มไม้ต้นไม้ใหญ่นะ แล้วตนก็ออกมานะ หาอาหารก็ดีหา ก็ควบคุมบริวารก็ดีควบคุมนี่นะเนาะ มาหาอาหารแล้วก็หื้อลิงตัวหนึ่งเนาะ ลิงตัวหนึ่งนี่มันจะยานอย่างสักอย่างนะ เอานี่มอบไปหื้อแม่เฮากำนี่กะ ก็นึกว่าอันตัวเก่านี่เป็นพญา พญาละเนาะ เอามอบหื้อบริวาร เอาไปหื้อแม่เฮากำ เอาอาหารเนี่ย เอาหน่วยหมู่กวินเนี่ยก็ดีเนี่ย หน่วยหมู่เป้าเต่า เอาหน่วยหมู่เนี่ยนะ เอาเห็ด อันเอาหื้อแม่เฮา เอาไปหื้อแม่ แต่ว่าลิงตัวนั้นน่ะนะ บ่นำไปมอบหื้อมารดาของตนสักกำ เอาไปกินให้บ่าหั่น กินของฝากหั่น แต่ ลิงตนนั้นนี่บ่เอาอาหารไปหื้อสักกำ สองพญาลิง สองปี้น้องก็เป๋นห่วงแม่เนาะ ก็จึงสละหน้าตี้เนาะ ไปผ่อแม่ โอ้ ก็ลูกก็ส่งอาหารก๋านกิ๋นมาหื้อกู้เตื้อกู้คาบ แม่บ่ได้กิ๋นนะ บ่ได้นะ เป๋นว่าลิงตัวนั้นเอาไปกิ๋นได้ว่า สองปี้น้องก็เลยมาดูแลแม่แตนเห็นเนาะ วันหนึ่งนี่ ก็มีนายพรานผู้ใจ๋บาป นายพรานผู้ใจ๋บาปคนนี้มากึ๊ดว่าจะฆ่าแม่ลิง ว่ามาหันใส่ดู จะฆ่าแม่ลิง ปรากฏว่าลิงสองปี้น้องนี่เป๋นอันลิงตี้กตัญญูเนาะ จะไปฆ่าแม่เฮาเนาะ แม่เฮาต๋าบอดเนี่ย เอา ถ้าฆ่าแม่เฮา ฆ่าเฮาไว้ก่อนนะ อ้ายไป อ้ายเปิ้นเป๋นโพธิสัตว์เจ้าเนาะ พรานนั้นก็ตึงฟัง เอาธนูก๋างก็ยืดยิง ก็ยิงตี้อก พญาลิงต๋ายเลยนะ เมื่ออ้ายต๋ายแล้วน้องก็ขอนะ ขอเด้อ ขอจีวิตแม่เฮาเด้อ ขอเด้อ กะถ้าฆ่า ฆ่าเฮาได้เด้อ ไปฆ่าน้องแถมนะ น้องลิง นะ อ้ายลิงน้องลิงต๋ายหมด โอ้ เมื่อได้อย่างอั้นแล้ว ยังปอ สุดท้ายนายพรานนั้นก็ยังสังหารแม่เปิ้นแหม นี่ สังหารแม่เปิ้น แม่เปิ้นก็จบจีวิตต๋ายตึงสามนะ หลังจากนั้นมันก็มัดแข้งลิงติดกั๋น แล้วก็ ปะมากะ หามมาตี้บ้านตี้จอง หวังจะเอาไปขาย เอาลิงไปขาย สุดท้ายนายพรานก็ได้รับผลของกรรมเนาะ ของตนเองนะ จากก๋านตี้ได้ฆ่าล้างโคตรแม่ลิง ลูกลิงแล้ว ปรากฏว่าลูกเมย์ของตั๋วเก่าเนี่ย โดนฟ้าผ่าว่าต๋ายหมด ศรัทธาญาติโยมนะ ก็เป๋นนิทานชาดกเนาะ ตี้ว่ากรรมต๋ามสนองนะ พญาลิงก็ต๋าย แม่ก็ต๋าย น้องก็ต๋าย ปรากฏว่าลูกเมย์ของนายพรานก็ถูกฟ้าผ่า ก็มาเยี่ยมผ่าแต๊ดตี้นายพรานน่ะเนาะ นายพรานก็เลยว่าเป๋นผีบ้าผีวอไปเหวะ เป๋นต๋ามกรรมนะเนาะ นิทานเรื่องนี้เปิ้นสอนหื้อฮู้ว่า ผู้คนใดตี้ทำกรรมใดไว้ ย่อมหันกรรมนั้นจะต้องมาสนองตนอย่างแน่นอน ตรงกับสุภาษิตตี้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จบลงไปซะนะ อันนี้ก็เป๋นนิทานเนาะ จาก คุณนิกร ชายน้อย จากหนองล่อง 1 ส่งมาเนี่ย เป๋นความฮู้เนาะ ศรัทธานะ ยังมีนำหลายเรื่องนะ หมูสู้กับเสือด้วยดู สามสหายด้วย นี่ พ่อก๊าขี้โกงด้วยดู หลายอย่าง ก็ก้อยเอามาเล่ากั๋นวันลูนเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็เป๋นนิทานธรรมนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้นำสู่จู้กั๋นฟังเนาะ ตุ๊ลุงขอประกาศข่าวสารงานบุญสักกำเนาะ ศรัทธา วันตี้ 12 นะโยมเนาะ วันตี้ 12 เมษา เมษา เดี๋ยวก็กังไปเมษา สุมาเด้อ 12 สิงหาเนี่ยเป๋นวันแม่ตวยเนาะ เฮาก็เป๋นก๋านทำบุญ ก๋านตักบาตรแต่ละวัดแต่ละวานะ ไปตานขันข้าวขันน้ำไปหาป้อหาแม่ก็ดีเนาะ แต่ก็วันตี้ 12 สิงหานี่ก็ตี้วัดกู่ขี้เหล็กเนาะ สำนักตี้พักสงฆ์กู่ขี้เหล็กก็อยู่ต๋ำบลต้าตุ้มนะ หรือว่าอยู่ต๋ำบลสองแควเนี่ยนะ ระหว่างนั้นนะ ระหว่างน้ำปิง เปิ้นจะตานศาลาปฏิบัติธรรมเนาะ โดยตระกูลกิ่วแก้วก็ดี แล้วก็ศรัทธาญาติโยมปี้น้องตังต๋ำบลต้าตุ้ม ต๋ำบล สองแคว บ้านโท่งนะ เปิ้นจะไปตานกั๋น ฉะนั้นก็ขอเจิญเนาะ ก็ภาคต๋อนบ่ายปู้นนะ บ่ายโมงปู้น ช่วงเจ๊านี้ก็ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็จะไปลุงโบสถ์ ก็เป๋นวันศีลตวยเนาะ นะ เปิ้นจะลุงโบสถ์ลุงสัง แล้วก็เฮาก็กิ๋นข้าวน้ำจ๋ำข้าวตอนแล้วก็ปากั๋นไป ไปกิ๋นไปตาน ไผจะไปฮับโฮงตาน ไปเปิดโฮงตานก็เจิญกั๋นได้เนาะ ศรัทธาเนาะ จะไปฮับสังฆำสังฆาเนี่ย ไปกิ๋นไปตานกั๋นตี้วัดกู่ขี้เหล็กเนาะ กู่ขี้เหล็กนะ ตี้ต๋ำบลต้าตุ้มนะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็ไปยามเมื่อเปิ้นวางศิลาฤกษ์นะ สถานที่ร่มรื่นนะ เป๋นวัดฮ้างในสมัยพระแม่เจ้าจ๋ามเตวีมาละนะ ในวันตี้เปิ้นวางศิลาฤกษ์นั้น ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตน นายก เจ้าคณะจังหวัดละปูน เปิ้นก็มาอู้เถิงความเป๋นมาเนาะ ตี้พระแม่เจ้าจามเทวีนะ เปิ้นเสด็จมาจากปู๊นเมืองละโว้นะ ลพบุรี เสด็จมาตางชลมารค ก็มาต๋ามลายตาง ว่าพักไหนตั้งพลับพลา ก็สร้างวัดสร้างวาต๋ามลายตางเนาะ วัดสองแควกานี่ วัดพระธาตุดอยหล่อ วัดพระธาตุดอยน้อย แถวตังผ่านไปตังเวียงหนองล่องก็มีนะ สุดตางอะนะ พระแม่เจ้าเปิ้นสร้างวัดสร้างวา เปิ้นไปครองเมืองละปูนหริปุญไจเนาะ ฉะนั้นก็เจิญเนาะ ในวันตี้ 12 สิงหาเนาะ ซึ่งก็จะเป๋นวันแม่ตวย จากหั้นก็วันตี้ 17 เนาะ ศรัทธาญาติโยม 17 สิงหา ก็เฮาจะไปกิ๋นไปตานกั๋นปู๊น เป๋นวันตี้เฮาจะได้ไปกิ๋นไปตานตี้สบเติ๋นนะ สถาบันธรรมาภิวัฒน์ เปิ้นจะทำบุญทศวรรษ 10 ปี๋นะ เรียกว่าเปิ้นจะมีก๋านทอดผ้าป่าครบ รอบ 10 ปี๋ ทศวรรษ 10 ปี๋ ตี้สบเติ๋น สถาบันธรรมาภิวัฒน์ อาจ๋ารย์สาธิต ธีรปัญโญนะ รวมตั๋วกั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ เฮาก็จะ 5 โมง 5 โมงตางหลุงเฮานี่นะ 5 โมงก็ล้อหมุนน่ะนะ ไปปะกั๋นตี้กาดตุ้งเกวน อาจ๋ารย์เปิ้นว่า อันนี้มันไก๋แล้วก็ เฮาแจกเบื้อนะ ไปไผไปมันไปเนาะ ไผจะขี่รถเฮอรถไฟก็ไปเนาะ แล้วก็เฮาก็จะไปกั๋น ไปทำบุญกั๋น บุญปลูกต้นไม้ก้านี่ ไปปลูกต้นไม้ แล้วก็จะมีกั๋น มีโฮงตานก็หลายอยู่ เจ๊านี่ก็ฟังอาจ๋ารย์สาธิตเปิ้นเล่าหื้อฟังเนาะ ก็ปากั๋นไปกิ๋นไปตานกั๋นเนาะ ตี้สถาบันธรรมาภิวัฒน์ ทำบุญครบรอบ 10 ปี๋ ปี๋นั้นเฮาก็ไปกั๋นเนาะ โอ้ กำขามเนี่ยเปิ้นจะลิดกิ่งมันเนี่ย หลามหลูหลามหลูนั่นแหละ มันปะมาตังนะ แล้วก็กำขามก็ดีนะ หลายอย่าง แล้วก็เปิ้นจะปลูกเก๊าไม้ก็ต่อกั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ แต่เจ๊าตุ๊ลุงลืมตั๊กตังหลาย ก็มีชมรม สกาย 78 ตวย 75 ตวยเนาะนะ แล้วก็มีพุทธิธรรมคนเดิม ในเมตตาบารมีธรรมหลวงอาจ๋ารย์ต้านพระครูพุทธิธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอลี้ ไหว้สานะครับ ในบุญบารมี แม่ชีกัณณี สายยะ ปู๊นเปิ้นอยู่เวียงป่าเป้าเนาะ จันทร์แสงเลี่ยม ปี้หนานจันทร์เนาะ หนองเขียด 1 ฟังอยู่ครับ โอ้ คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ เปิ้นฟังจากกรุงเทพฯ ปู๊นเนาะ กรุงเทพฯ ฝนตกกว่าจ้าเนี่ย แล้วก็เจ้าของนิทานนะฮะ นะ หนองล่อง 1 หรือว่านิกร ชายน้อย วันนั้นเปิ้นก็จะไปเนาะ กลุ่มเทพารักษ์ จะไปกิ๋นไปตานด้วยกั๋นปู๊นตี้สบเติ๋นนะฮะ ตังอันครูบาอาจ๋ารย์มีหยังจะหื้อเปิ้นต่างก็ต่างได้เนาะ ปี๋นั้นเปิ้นก็ต่างกุมเตนไปเนาะ เปิ้นก็จะไปตวยเนาะ คุณพี่ยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยจากแม่หยวกเนาะ หน้าศาลากลางตัง อบจ. นี่นะ ก็สาธุ ฟังอยู่เจ้า สาธุ สาธุนะ คุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง หนองหาน น้ำบ่อโหลงเนาะ ก็ฟังอยู่ จำเตอเปิ้นก็ส่งเฟซส่งไลน์มาเกี่ยวกับนิทาน คติธรรมพ่องนะ ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญเนาะ แล้วก็แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ พี่น้องหล่ายปิง หนองผาขาวเนาะ ก็ฟังอยู่เจ้านะ กลุ่มเทพารักษ์ 16 เพื่อนพ้องน้องพี่ตวยนะ แล้วก็มีพี่อ้ายใต้โห บรรจง กันทวงศ์ตวยเนาะ ฟังอยู่ วัดเหล่ามนทารามเนาะ 52 อันนี้ก็ฟังอยู่นะฮะ เดี๋ยว แล้วก็มีแม่ศรีธร เปรมจิต ปู๊นจากหนองบัว ไชยปราการ ประพันธ์ กันทิยะตวย โยมพนิตานะฮะ พรหมมินทร์ แต่เจ๊าเปิ้นก็มาร่วมทำบุญท่ามกลางฝนตกตวย กับคุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์ตวยเนาะ แล้วก็กับญาติโยมมาร่วมทำบุญ คุณโยมผ่องศรี แก้วฟั่นตวยเนาะ จากสันกำแปง แม่ครูยา แม่ครูธัญญา กศน. ตวยเนาะ คุณแม่มะลิวัลย์ อันนี้ปู๊นบ้านค่ายนอกปู๊นนะ ส่งเฟซส่งไลน์มาก็ต้องขอขอบคุณตวยเนาะ แม่มะลิวัลย์นี่เปิ้นก็บอกว่า ท่านพระครูเปิ้นจื้ออัน พระครูชัยมงคลาลักษณ์ เอ้ยนะ พระครูชัยมังคลาลักษณ์นะ อันนี้เปิ้นเป๋นเจ้าคณะตำบลแม่นาวางเนาะ ตุ๊ลุงฮู้ก็ว่าตุ๊ปี้จรูญ ตุ๊ปี้รูญ ก็ก่อนไปพำนักพักอาศัยเปิ้น วัดชัยมงคลปู๊นเนาะ ฮ่างต่ำปู๊นเนาะนี่นะ อันนี้ก็เปิ้นปิ้นพระครู ปิ้นเจ้าคณะตำบลด้วยเนาะ ก็เอิ้นไปตังพี่น้องตังปู๊นโต้ยนะ ตังน้านุ่งสุงซองตุ๊ลุง ตังฮ่างต่ำ น้าคำเขา น้าถิ่น น้าพันเขา น้าตระกูลศรียนต์จอง ปันดอนตอง เขาหลายอยู่เนอะ แต่เจ๊านี่โยมพานิตาเนี่ย โอ้ พี่น้องตังเนี่ย ตังหนองผาขาวกาตังหยังนี่นะ เปิ้นไปอยู่ตังแม่แตงปุ้นจะหลายวะ แม่แตงปุ้นนะ พี่น้องตังป่าหกฟ้า เอ้ยโด ไปอยู่ตังแม่แตง เปิ้นก็อพยพไป อย่างเฮาไปอยู่เมืองฝางอะกะเนาะ ตังอัน บ้านนั้นวังผางเนี่ย ไปอยู่ตังเมืองฝางก็จะหลายนะ พี่น้องตังตุ๊ปี้เลินก็มีหลายนะ ตี้วังผางเนี่ย เปิ้นอู้ฟังนะ ตุ๊ปี้เลิน โชติธรรมโม ตังเมืองฝางอะ ไปกันหลายกะ เอิ้นไปตังปะนันพัด รอฟังอยู่ ป่าแดง ป่าแดง แม่ฟองเขา แม่ขันแก้วเขาเนี่ย ก็ฟังกันหลายอยู่นะ ป่าแดง โพดไปตังแม่พัน แม่พันนะ แม่พันนี่ ก่อนนี่ก็ไปปะกันแม่พัน แม่พัดด้วยเนาะ แม่โบพัด อยู่สันตุนมือ ปอเล่งณรงค์ กิตติวงศ์ นี่ก็ฟัง กันตลอดเนาะ ก็ฟังกันไป อ้ายหงยนต์เขา นาเมืองเด้อเนอะ นาเมืองน้อย นาเมืองนี่ อันปุ้น ยะถาทงเนาะ แต่เจ๊านี้ก็มีศรัทธาญาติโยมน้องเบล เปิ้นก็โทรมา แล้วก็แม่จันทร์ศรี สุขา แจ่งโฮลิน แม่อมร ทาดอยคัง แม่ทา ตัวแทนพี่น้องบ้านทาเนอะ แล้วก็แม่หลวงสุมา ลังกาพิน บ้านป่าห่า ตำบลเมืองจีเนอะ แม่สายทอง ธัญญาแก้ว เปิ้นมาอ่านกลอนวันแม่ตวย ตุ๊ลุงก็เลยเปิดเพลงแม่หื้อฟัง ใกล้อันนี้เทศกาลวันแม่โด สามเณรเอาหลัก ปัญโยนัน ถ้ามืดไปลืมเนอะ เกียมน้ำมนต์นะลงเนอะ เกียมน้ำมนต์ไว้นะ 2 ทุ่มเถิง 4 ทุ่ม แม่ชี กันทนี ไสยะ จากเวียงป่าเป้า ตวยปอหลวงวินเนอะ สันขี้เหล็ก ฟังจากวัดฝายหินว่านะ หลวงพ่อกฤษจากปางโม่ เชียงนะ โอ้โห ไมค์นี้ดูดปากเอ้ย ฮ้อนเดี๋ยวดูดไมค์กะ สะดุ้งยาๆ ดิ แล้วก็มียายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ อ้าว ตอนนี้จะเปิดรอบสองเด้อลงเด้อ กันมันหลายนี่ก็จะได้ออกก่อนเวลาอย่างว่า ไหนก็แห้ว ว่านี่ อารมณ์การอู้นี่มันพอดหือเนี่ย ว่านะ มันแตนเฮ้ย มันพดมันปองอะ ว่านี่นักแกเนี่ย แต่วันนี้ยังแควนหน่อยนะ เสา ฝายหินเปิ้นเปิดแล้วโดดเนาะ เอา โทรมารอบสองเด้อ 089 955 6506 ไปอยู่ตังใด พี่น้องแม่แจ่ม แม่ขันแก้ว โทรมาพ่องเด้อ ขันแก้วตังสาม อ้าว เจริญปอน ฟังเด้อตุ๊ลุง แม่โทรจากแม่แจ่มนะ โอ้ เจ้า แม่ขันแก้วก็พูดนะ บุญเราขวัญกันเนี่ย แม่ขันแก้วเนาะ ตะกี้ก็โทรไปแล้ว ถ่ายรูปไปนั่นน่ะ แม่ขันแก้วตังสาม แม่แจ่มมาละ แต่เจ้าก็มีแม่จันสม มณี แม่จันสมอะ หลังจากแม่สาวโทรมาก็เดี๋ยวโทรมาตามเด้อ แม่จันสมอะ แม่ขันแก้วฝนตกเหรอ แม่แจ่มอะ ฝนตกเจ้า แต่เจ้าตก บ่าเดี๋ยวนี้ก็ตก แดดออก แดดฮ้อนเนาะ ตะคืนก็ตกเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ ขอบคุณแม่ขันแก้วเนอะที่โทรมานะ เจ้า วันจ่ายเจ้า โอ้ ลูกก็ไป สาธุ วันจ่ายให้เนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ ตูงหาอยู่อั้นเนาะ เจ้า ไปตางงานสะเมิงกับแม่อุ้ยอินนะเนาะ ตังพี่น้องพลังเงียบเตือนเนอะ ตังใด พวกปานนั้นอัน ปอหลวงสิงห์คำ ปอหลวงอินคำเนาะ ชมพูพลอย พี่น้องตังหลายปิ้ง แม่หลวง แม่ครูสุมาเขา แม่ครูสุพรรณา อิ่มมังเขา เจริญปอนแม่ กราบไหว้สาเจ้า เพ็ญเด้อ อ๋อ แม่เพ็ญนะ แม่เพ็ญขาวเตี้ยเนาะ ชัดเจนเลยเนาะ จ้ะ อ๋อ จ้ะ ชัดเจนเลย ดีแล้ว จ้ะ ยินดี ยินดี นิทานอะ มาแต่แรกเนาะ นิทานนิกรชายน้อย สาธุ สาธุเนอะ ยินดีเนอะ แม่เพ็ญเนาะ จ้ะ ชัดเจนจ้ะ ศีลหน้านี่จะเอาของแม่ครูฟองจันทร์ เขียวหน่อเมือง พุทธเนตรเนอะ แม่ครูฟองจันทร์เปิ้นเล่าปู้นเล่าพี้นะ พวกตัวติดใจ ศีลหน้านี่ถามไปก่อน ตอนเปิ้นเขียนไว้ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สีทอนเนาะ เจ้า หนองบัว ตกขนาดอะ ก่อนที่นี่ก็ให้กำเจ้า มอกบ่ายโมงนี่นะ โธ่ แน่นหนาเนอะ โอ้ โธ่ จะหายังตะกี้เนี่ย ตกได้ตกว่า โอ้ ตกก็จุ่มเย็นดีเนอะ เจ้า ชัดเจนดีนะ ตุ๊ลุง วันนี้นะ โอ้ ขอบคุณเนอะ สาธุเนอะ แม่ เจ้า สีทอน ฟังแบบ โยมเจ้า ยินดี ผมก็จะไปดูนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจ โทรหากันตลอดทางเนาะ เนาะ ดี ได้ ได้ จ้ะ ครับ ไปจ้ะครับ โอ้ สาธุ น้องเบลก็ฮับสังแก่นเนาะ ได้ยินนั้น ท่านอาจารย์สาธิตเปิ้นประกาศ น้องเบลก็ฮับสังแก่น เจริญปอน สวัสดีครับ ตุ๊ลุง ตังใดจ๊ะ สันพระเนตรครับ สันพระเนตรดิ โอ้ ปี้หนานหยัง ฮะ ปี้หนานหยัง จื้อหยัง ฮะ สันพระเนตร บันเทิงครับ ป้อเซิงเนี่ย บันเทิง บันเทิง โอ้ ปี้หนานบันเทิงเนาะ โอ้ ครับ ดีละ ผมฟังเจ้าแลง กำลังใจให้ตุ๊ลุงนะฮะ สันพระเนตร เนาะ ฟังตลอดครับ ฟังตลอด บ่ได้โทรมาหา ผมตั้งเปิ้นนะ เออ โทรมาพ่องก่ะ โอ้โธ่ สันพระเนตรอยู่ ครับ กลางเวียงเชียงใหม่อะเนาะ ใช่แล้ว เพียงแต่ในเขตสันทรายน่ะ โอ้ สันทราย ทาง ม.พายัพ อ่ะ อ๋อ ทาง ม.พายัพ ครับผม อ๋อ เนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับ เนาะ ขอบคุณเด้อ ปี้หนานเด้อ ครับ โอ้ ครับ สักวันจะได้ไปทำบุญบนดอยน้อยครับ โอ้ ขอบคุณล่วงหน้า ครับผม ครับ ครับ เออ โธ่ อันนี้นะ คนยองเฮาเนอะนี่นะ อันนี้บ่ใจ้ลื้อเนอะ คนยองนะ ปี้หนานบันเทิง สันพระเนตร สันทรายปุ้นเนอะ เปิ้นว่าฟังตลอด แต่ไม่ได้โทร ไม่ได้วะนะ ก็โทรมาพ่องก็ได้เนอะ นะ โทรมาเด้อ บ่เป็นหยัง นับได้นับโทรก็โทรมาเลย ว่านี่มันใครตาเลย ว่านี่เต้นหน่อยนะ ว่านี่สายมันแผ่วบ้าย เจริญปอน เจ้า แม่มะลิวัลย์ที่ข้องเงินเจ้า เออ แม่มะลิวัลย์เนาะ เจ้า เออ สัน เจ้า สักสิบุญ ก็แปะ อันบ้านคายเนาะ มาพิเคราะห์งาน เจ้า พิเคราะห์งาน เจ้า วันที่ 17 นี่ว่าจะไปอยู่นะเจ้า โอ้ ปะกั๋นกะ ปะกั๋นกะ เอา น้ำเมืองมาด้วยเด้อ เออ น้ำเมืองอะ เขาเก็บกัน เขาเก็บกันรถคน 600 อะเจ้า โอ้ หนักเหมือนกันนะเด้ มันน้ำมันแปงเด้ แปงเจ้า เออ วันนี้ขึ้นน้ำ 40 ตังค์อะเนี่ย กูเดี๋ยวนี่ 300 400 อะ น่าก็แก๊สก็ขึ้น 400 เนาะ เมื่อไปอัน ที่อันน่ะ เออ อย่างก็ไปปู้นน่ะ ที่บน ดอย แปด ที่อัน เออ ดอยนางแก้ว ดอยนางแก้ว อันนั้น 400 เออ เดี๋ยวนี้ เขาเก็บ 600 600 เลยเจ้า โอ้ เต้ากับเบี้ยยังชีพตุ๊ลุงเลยเนี่ย เจ้า เป็นยังนะ เอาละ เป็นยังนะ มันในมีดอะ ไปเต๊อะ ใครแอ่ว จ้ะ นะ แอ่วเด้อ เป็นยัง วันนี้ดอยลางก็มีแล้วเจ้า เออ หน้าดอยลาง อัน วันที่ 2 อะ แม่จันสมว่า ครูบาสิทธิ์อะ แม่จันสมว่าฝนตกว่ะ เจอฝนหน่อย เจ้า ตกไม่เดียวเจ้า มันนะ เออ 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 เปิ้น เดี๋ยวนี้ก็บดอยู่เจ้า ตะกี้นี่แดด อ๋อ ดีละ นี่ตก ขอบคุณ จะตกแล้ว แม่มะลิวันหลายๆ เด้อ เจ้า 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 ยายสมมาโทรไปได้ เออ ยายสมโทรมาเด้อนะ เจ้า เจอันนึกก็ถามมาอีกอะน้องอะเนาะ อัน เจ้า ว่าจะชวนมันไปตวยนะ อ๋อ ได้มีเบอร์โทรนะเจ้า หลวงพ่อก็จะไปอยู่ก้าเนาะ เจ้า ตุปี ตุปี วันสาเจ้า เจ้า เจ้า ตุปีเลินก็ได้ไปอยู่ อ้าว มาแถม 089 955 6506 พี่น้องตังดอยสะเก็ด หรือว่าตังปูน ตังอันสัน หยังว่า ป่าแดงอะ ป่าไม้แดง ป่าไม้แดง แม่พันธวรรณะครับปุ้นนา โพสต์ไปตังแม่จ่องดอยสะเก็ดกา ตาลิโยเขาฟังอยู่เนาะ ตาลิโยเขา แสดงความเสียใจกับพวกครูบาศรีหมื่นเด้อเนอะ คือน้องเปิ้นได้เสียแก่ชีวิตไปนะ ครูบาศรีหมื่น เจริญปอน นมัสการเจ้า โอ้ แม่จันสม แม่จันสม แม่มาริวันว่าอย่างก็ ฮะ มา นี่ แม่มาริอะ ประมาณ ตะกี้อะ ประมาณ แม่มาริอะ แม่มาริวันเนาะ หลังกาด จะชวนไปไหนก็ อัน เปิ้นจะไปบ่กะ เปิ้นจะไปวันที่ 17 นะกะ เออ อ๋อ ไปวันที่ 17 อ่ะ ก็อันหนึ่งอยู่พุ่นน่ะ แม่ห่างต่ำพุ่นน่ะ ไกลกันนะ ลายน้ำกกพุ่นน่ะ แต่ อยู่ไม่เสียเอ้ยเนี่ยกะ อยู่ใกล้กันฮะเนาะ นะกะ โอ้ แกไปขับมาถึงมังกร ว่าอัน เมื่อก่อนไปจูแม่สีโนนสีจุ่มเขาไปเลยกะ สันต้นหม่องอ่ะ เอ้า สีโนนสีจุ่มก็อยู่สันต้นหม่องพุ่นนี่ เออ ไกลกันนี่แหละ เจ้า ตะกี้ก็ปะกันดอยลางอยู่ อ๋อ เปิ้นยังเด้อ ถ้าอั้นก็ฟังจากเสียงอันเปิ้นถ่ายทอดเนาะ ตุปี้หนุ่มเขา ทีมงานถ่ายทอด ถ้าอย่างใดอย่างนั้น อันถึงภาพถึงเสียง แต่ เขาไปตังเวียงเมื่อใดหมูที่ร้านเนี่ย ฝ่ายหินเปิ้นถึงถ่ายทอดตลอด แดดดีเหมือนกันเลยนะ โอ้ หน้าการนี้ก็แดดดีแต๊อ่ะ แต่เจ้าฝนตกลุ่มนี่ ถ้าบนดอยฝนตกนะ ศักดิ์สิทธิ์ แดดดีแต๊กะ ครับ ศักดิ์สิทธิ์แต๊กะ เจ้า ศักดิ์สิทธิ์ เขามีการมีงานก็ตก ก็ หน้ากะ มัน ศักดิ์สิทธิ์ ตกทั้งลุ่มอะ บ้า บ้า แต๊ เจ้า ขอบคุณเน้อ แม่จันสม ปุทโธ เจ้า สาธุ นมัสการเจ้า ตัวแทนแม่อายเด้อนี่นะ หลังกาดแม่สาว ดอยลาง ดอยลาง 089 955 6506 โธ่ เวลาตุ๊ลุงก็ยังหลายอยู่เด้อ สายตังใต้ไปรอเวียงหนองล่องพี่หนู ตังข่วงเปา จอมตอง สบเตี๊ยะเนาะ บ้านหลวง พดไปตังอุ๊ยหล้าฟังอยู่เหรอ อุ๊ยหล้า วงสายะ ปุ้นน่ะ ดงหาดนาคเนาะ พดไปตังดอยแดน เจ้าเมตตาธรรมหลวงป้อสุทัศน์เปิ้นโทรมาดู วันที่ 6 พฤศจิกานะ เนี่ย บ่จะมีอันนี้นะ บ่มีกฐินนะ ขอปูจาตุ๊เนาะ นิมนต์ตุ๊เนาะ ว่า ออกกันเนอะ ศรัทธา มีกฐินก็หลายตี้นะ ตังวัด 24 ตุลาก็วัดพระธาตุดอยหล่อ ก็จะมีผ้ากฐินกันไป ชงกฐินเนาะ มันต้องว่าเด้อ ก็ชงเดือน 12 ปิงนี่ก่อนนี่ เดือน 12 นี่นะ เปิ้นจะตาน ตานหาผีต๋ายเก่าเน่าเมิน ตานหาญาติกา พร้อมกับตานสลากหากไม้ พร้อมกับตานสังฆ์ พร้อมกับตานก๋วยนะ เจริญปอน เจ้า นี่โทรจากน้ำรัดตุ่มตองเจ้า โอ้ น้ำรัดนะแม่ใจอ่ะ บ่ใจ้ ลูกมันแม่ใจเจ้า โอ้ แม่หยัง แม่หยัง แม่เบิ้ม โอ้ แม่เบิ้ม แม่ชื่อหยังบ่ใจ้นะ แม่เบิ้ม เจ้า น้ำ เจ้า โอ้ เป็นกำลังใจลุง ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้า อันนี้สายใหม่ดู เปิ้นเคยโทรมาตั้งแต่เนาะ เจ้า เคยโทรก็แต่โทรบ่ติ ด น้ำรัดก็ฟังกันหลายเนาะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า สาธุ ฝากกำลังใจไปที่ป้อกำนันสีหมื่นด้วยเนอะ แม่ใจ๋เขา เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง พี่น้องหลายปิงมาแล้ว แม่หลวงสายฝนเน าะ เจ้า ฟังอยู่ ฝนตกหลายอ่ะจ้า ตกเจ้า ตกนักด้วย หน้ากะ หมู่มันไก่กันนี่ลูก ตกหลายกะ เดี๋ยวนึกว่ามันมาข้ามน้ำปิงมันแล้วเองวันนี้ ก็หน้ากะนึกว่า โอ้ กันข้ามนี่นะแกเนอะ โอ้ ฝนตกหลายได้ข้ามจ้า ขนาดเลยวันนี้ เดี๋ยวนี้ขึ้นแดดไปแล้วเนี่ย แล้วมันละเมื่อคืนเนี่ยมันมี เจ้าตุ๊ลุง ฝนตกนะ ตุ๊ลุงผ่อนะ แคบตุ๊ลุงไว้ปุ้นเนี่ยไหลไปอะ ไหลไปแต่มันจะว่าไหลไปหายไปไหน แคบจนไหลอะ ตัวไหลเนี่ย จ้ะ กำลังใจตุ๊ลุง ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า ขอบใจเจ้า ไปตั้งปุ้นก็ป้อน้อยบุญปันเนี่ย ถ้าจะไปเอาหยามตื่นจ้ะ ไปเก็บตื่นจ้ะ ป้อสมจิตเขาฟัง ป้อจี ทางเมืองฝางเนาะ พดมาตั้งชัยปราการพี่แรมนะ พดมาตั้งกลางเวียงเจียงใหม่ เจ้าก็ลังหม้อก็โทรมาลังไม้ ลังหม้อโทรลังไม้ แม่หยังก็ลืมไปละ วันนั้นก็มันฟ้าแผ่ฟ้าผ่านะกะ โอ้ ดีแล้ว เดี๋ยวนี้เคิงส่งนะ บุญมันเจ็บหนัก เปิ้นก็ระวังกะไฟฟ้านั่นนะ ระวังกะฟ้าผ่านะ เจริญพร โอ้ อุ้ยหล่ากะ อุ้ยหมอน อุ้ยหมอน อุ้ยหล่า อุ้ยหล่าวงสายะมาแล้ว โอ้ ดงหาดนางเนาะแม่เนาะ แม่สบายดี ฝนตกหลายอ่ะเจ้า อุ้ยหล่า ไปทางใดก็มาลูกนี่ นั่นนะ มันต้องไปไหนอ่ะ อยู่หันเกินนะ ฝนตก เจ้า ไหว้ ฝนตก เจ้า ยินดีอ่ะ อุ้ยหล่าเด้อ เจ้า โอ้ ไหว้สา โอ้ บุญฮักษาเด้อ อุ้ยหล่าก็ฟังนะ โอ้โห 96 แล้วนะ อุ้ยหล่านี่นะ เต็กโทรศัพท์ได้นี่กา โตโตโต เน็ตแต้แต้ เดี๋ยวนี้มันได้ลำไปไหนอ่ะ ไอ้โด ลูกหลานบ่หื้อไปไหนเตื้อ แล้วว่าแต่เจ้าลองสอง ได้ยินอุ้ยหล่าแล้วหมดใจจ้ะ โอ้ย เหมือนนะ แวะตาอุ้ยหล่า อันอุ้ยหล่า อันนี้เจ้าเสือทองนะ อยู่บ้านห้วยกานนะเจ้า จะฝากกันค่าว เอาหื้ออุ้ยหล่าเนี่ย ค่าววันแม่นี้บนนะเจ้า ขออนุญาตนะลุงเจ้า เปิ้นว่าปะถมมัง บ่ผังกับย้อ จะใส่กระถ้อยลำไรใส่จ๋า พร้อมดอกมะลิกับแม่มาตา ในวันบรรดาแห่งพระแม่เจ้า ได้เวียนมาถึงขวบปีครบเข้า 12 สิงหา จวบพบ 2565 ท่านที่เคารพ วันเกิดแม่เจ้าเมืองไทย ทุกถิ่นทุกแคว้นแดนใกล้และไกล เปิดฟ้าเมืองไทยจัดกันทั่วหน้า 90 ปีพี่น้องเจ้าข้า องค์ราชินีแม่ไทย บัดเดียวเดียวหนอ แม่ขอก้อนไกล พระคุณแม่เจ้ามารดา คนเฮามนุษย์ที่เป็นบุตรา พระแม่มารดาเลี้ยงมาแต่น้อย แม่บ่ห่างไกล จิตใจใฝ่ห้อย ไล่บุญลุงไทยเพื่อนอิน บางไม้บางสา ผักปลาและจิ้น หาเลี้ยงลูกน้อยจีวัง เมื่ออยู่ในท้องแม่ทรงทุกขัง น้ำตาโยงปัง อดหวานกินส้มนะเจ้า ได้นะเจ้า ขอบคุณเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า วันนั้นก็แม่สุข ปินตาแสน ปินตาเสนนะ เปิ้นอยู่ปู้น ตำบลป่าไผ่ สันทรายปู้นนะ เปิ้นก็ลิงหมื่นวะ อยู่ลิงหมื่น เปิ้นก็มาทำบุญ โอ้ย ใจแข็งแต๊ ลูกหลานเปิ้นซื้อรถป้ายแดงมา กำลังซื้อมาเนี่ย มาเลยอ่ะ แล้วก็ปู้นนะแม่เนอะ วันพัดปู้นนะจะเตรียมทำอยู่นะ เจ้า วันพัดปู้นนะแม่เนอะ แม่สุข ปินตาเสน เจริญปอน เจริญปอน อ๋อ ตางใดจ๊ะ ฮัลโหล ติดแล้ว ป้อหยัง ป้อหนานหยัง โห ดักแป๊ะนี่ ฮัลโหล ปอลามหนองโบ โอ้ ก็ยินนานอู้นั่น ปอลามหนองโบ ติดแล้ว ฟังมาแล้วจ้ะ ปอลามหนองโบ หนองโบก็ขาเนาะ ครับผม ครับผม ก็ขาหนองโบ ตกหลายเนาะ ฝนตกหลายเนาะ โอ้ พอดีเนอะ เจ้านาพี่หนาน ตกหลายกะ เหมือนกัน เหมือนกัน ตอนนั้นตกหลายเหรอ หลายๆ กัน มันเย็นสายฝนเนาะ เย็นสายฝนด่ะ สายฝนต้นวันเจ้าฟ้า เย็นทั่วหล้าสุกใสส่องสี ชีวิตคนลุ่มลุกเคลื่อนหนี ซอกความมั่งมีความดีเสริมสร้างเนาะ มีกำลังใจได้เด้อ โอ้ ขอบคุณพี่หนานเด้อ ครับ ครับ ปอลามหนองโบ โปโต มันมีค่าวก้อมโต ค่าวก้อมเปิ้นนะ เหมือนกับของป้อหนานธวัชชัย วงศายะ โอ้ ฮู้จักกะ ธวัชชัย วงศายะ ก็คือป้อหนานอ้าย แพะโป่ง เปิ้นถวายกันอยู่มา สามกัณฑ์น่ะ ตุ๊ลุงกวาดถึงวัน บทก็กวาดมอเนอะ เปิ้นเขียนกำเก่าไว้หมดอ่ะ ไม่ได้เอามาอ่านด้วยนะ ของอันป้อหนานอ้าย เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ โอ้ ยายพรรอบสองอ่ะ มันจะเจ้ามาก่อน เดี๋ยวจ้าน่ะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเวลาก็มีแล้วเนี่ย เจ้า ว่าเนาะ หมดเวลาแล้ว บึดกับบึดในที่ห้องเรียนกะ อันหยัง เดี๋ยววันพัด วันศุกร์ วันหน้า วันหลัง ตุ๊ลุงก็มาวันจันทร์วันอังคารนี่กะ แล้วก็เล่าอะไรเนี่ย เมื่อคืนน่ะ เมื่อคืน เมื่อเจ๊าก็พัดศุกร์เสาร์นะกะ พัดศุกร์เสาร์ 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 ยินดียายพรเด้อ เจ้า โอ้ ฝนตกหลาย ฝนตกหลาย ยายพร ถ้าอั้นก่อนมันเวลามันปอเตอเนาะ อีดูมันก็ได้ยายพรน่ะ เปิ้นก็อยู่คนเดียวกับหลานนะ คือน้อยจะมาแปลงเฮือนเนาะ เมชันชิดประยูนเนี่ย สันกำแพง ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ ยายพรนี่ก็ไปอันดอยนางแก้วเราเติงหั้นเนาะ ไปกินแปดตานเดียวกัน เอิ้นไปตางพี่น้องตางปู้นแด่เน้อ น้ำดิบเนาะ น้ำดิบน้อย น้ำดิบหลวง โอ้ ตางอันน้ำดิบหลวง อาจารย์ ท่านพระครูปลัด ตุ๊ปี้อาม เปิ้นก็บำเพ็งบารมีธรรม โอ้ เปิ้นแปลงวัดแปลงวางาม มีลูกศิษย์ลูกหาหลาย เปิ้นก็เป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนพรหมจักรสังวรเนาะ ตางโรงเรียนวัดพระบาทตากผ้า เปิ้นจัดแปลงวัดวาอารามก็งาม กายไปวันนั้นก็โทเฮอเฮิงนี่เนอะ ดวงนิมิตธรรมเนอะ ไปตังท่านรองพิเชษฐ์ สิริพัทโท แล้วก็ตังตุ๊พี่เอ็มเขานี่ก็บำเพ็ญปารมีธรรม วัดวาอารามก็งาม ฝนตกมาอีกก็จุ่มเย็นดีเนาะ เอิ้นไปตังพ่อเลี้ยงชัยตวยเนอะ หรือว่าพ่อเสี่ยวชัยเขานะ พ่อเสี่ยวชัย เหล็กกันทา พ่อเสี่ยวทรัพย์ ประจวบ แก้วสุข พ่อเลี้ยงถา กันทา ตวยเนอะ หลายหลายท่าน พ่อเลี้ยงสาย เขาก้า แม่สวยไล่ เขาก้านี่ แม่สำราญเขาเนี่ย โอ้ ตังนั้นก็ฟังกันหลาย โผดไปตังเหล่าป่าก๋อยก็อาจารย์ พ่อครูนะ พ่อครูอินสม เนียมทาง เขาเนี่ย เปิ้นก็ฟังตลอดนะ อ้ายตุ้ยเขาเนาะ อ้ายตุ้ย ต๊ะเสี่ยวเนาะ ประสิทธิ์ ต๊ะเสี่ยวกะ แม่นกะ ประสิทธิ์ แล้วก็โผดไปตังป่าหกฝ่า แม่เพ็ญเขาก็ดีนะ ว่าโผดไปตังเหล่าดู่ก็พี่อ้ายไตหัวด้วยเนอะนะ จำรัส อุ่นอินต๊ะ เหล่าดู่ อันนี้ก็พี่อ้ายไตหัว แม่อมร แม่อมร กิติ ตวย ตังนี้ตวยเนอะ ศรัทธาตังพ่อครูชัย พ่อครูชัยนี่เปิ้นก็อยู่หนองผาขาว พ่อครูชัย แล้วก็โผดไปตังพ่อกำนันสันติสุข ชัยวงศ์ ตวย โผดไปตังท่านเลขาทองจันทร์ หันขวาง ตวย อันนี้ก็กินตานหยังก็ฮอดเติงถึงกัน นะ จากโทนสายก็มีแถมก็มีแม่ขันแก้ว แม่ขันแก้วนี่เปิ้นอยู่ปุ้นเนอะ แม่แจ่มบนเนอะ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย อันนี้อยู่ต้าจ้าง เวียงหนองล่อง คนสู้ชีวิตเนอะ แม่เพ็ญนะ แม่สีทอน หนองบัว ไชยปราการ น้องเบลรอบสองตวยนะ แล้วพี่หนานบันเทิงเนอะ อันนี้สายใหม่นะ สันพระเนตร สันทรายนะ ก็โทรมาหมั่นพ่องเนอะ พี่หนานเนอะ คนยองเหมือนกัน แม่มะลิวัน พิเคราะห์งาน บ้านคาย แม่จันสม มณีจักร นี่หลังกาดแม่สาว ฝนก็ตกกัดตังลุ่ม บนดอยขึ้นตก เพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์กาเนาะ แม่เบิ้มเนอะ น้ำลัดนะ อันนี้เปิ้นก็เคยโทร เคยโทรมากันเนาะ ตุ๊ลุงก็ลางได้ยิน แม่เบิ้ม แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณนะ อันนี้หนองผาขาว แม่อุ๊ยหล้าเนอะ อุ๊ยหล้า วงสายยะ ดงหาดนาค ก็โอ้ 96 ละ ขอบคุณอุ๊ยหล้าเนอะ ที่โทรมากำลังใจตุ๊ลูกตุ๊หลาน แม่สายทองรอบสอง อันนี้เปิ้นก็มาอ่านก่อน เป็นวันแม่เนาะ เทศกาลวันแม่ พี่หนานหนองอาบจ้างตวย หนองโบ สุมาเลย พี่หนาน พระราม หนองโบ หนองโบกอข่านี่นะ กอข่าหนองโบ ตุ๊ลุงอินนะเนาะ พระลุงหน่อเขา แล้วก็ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ ดู ตึงหมดตึงเสี้ยงนี่ก็ว่าได้ลง วันนี้ได้อยู่ 23 สายเนอะ ขอบคุณกู้เสียงกู้สายนะลงเนอะ ที่ได้ฟังกันมา สมควรสมัยเวลา ตุ๊ลุงก็จะนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ปุ้น จันทร์คารหน้าค่อยปะกันนำกำหนึ่ง แล้วก็ตอนเจ้าก็วันพัดศุกร์เสาร์เนอะ ยายพร พัดศุกร์เสาร์ ตอนเจ้าก็มาฟังกันแถม เดี๋ยวนี้ดูตางแล้วเนาะ เพราะว่าองค์ขลุงในเมืองบ่ได้ยินแล้วนะ ค่อยมาปะกันในวันที่ได้บอกไปแล้วเนี่ยเนาะ ขอบคุณกู้เสียงกู้สาย ขอบคุณสถานีกู้คลื่นด้วยเนอะ ที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณรายการ ตอนบ่ายตอนแลงไปหาท่านผู้ฟังทั้งหลายในคราวนี้เนาะ โชคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุท่านเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง โปรดแล้วตามแล้ว คราวนั้นพระอโนมทัส สีพุทธเจ้า ผู้มีพระกาย สูง ปะโถ มีกายสูง 58 ศอก กันว่า ปะโถ เปิ้นสูง 58 ศอก มี อันกายสูง 58 ศอกนะ มีประชา ชน มีประชาชน